އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ހަފްތާ 52 މި ކަވަރޭޖް ބައްލަވަން ތިއްބެވި އެންމެހާ ފަރާތްތަކަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. މި ގަޑީގަ މި ބައްދަލުކޮށްލީ އަޅުގަނޑު ޝިފްނާ އަޙްމަދު. މި ކަވަރޭޖަކީ އަޅުމެން ހަމަ މިއަދު ހެނދުނު 8އަކުން ދަންވަރު 12އާ ހަމަޔަށް ހަމަ ސަރުކާރަށް 52 ހަފްތާ ފުރުމާ ގުޅިގެން ގެނެސްދޭ ޚާއްޞަ ލައިވް ކަވަރޭޖެއް. މި ލައިވް ކަވަރޭޖްގެ ތެރެއިން އަޅުމެން ހަމަ މި އަންނަނީ ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް ތަފާތު އެކިއެކި ފަރާތުގެ އިންޓަވިއުތައް ގެނެސްދެމުން. އަދި ސަރުކާރަށް 52 ހަފްތާ ފުރުމާ ގުޅިގެން ހަމަ މި އާއްމު ބައެއް ރައްޔިތުންގެ އަޑުތަކާ ޝުޢޫރުތައް ވެސް އަޅުމެން އެބަ ގެނެސްދެން. ލައިވް ކަވަރޭޖްގަ މިހާ ހިސާބުން އަޅުމެން ތިބޭފުޅުންނާ ހަމަޔަށް މި ގެނެސްދެނީ ވަރަށް ޚާއްޞަ އިންޓަވިއު. އެގޮތުން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް ޢަބްދުއްރަޙީމް ޢަބްދުﷲ ޕީއެސްއެމް ނިއުސްއަށް ދެއްވާފަވާ ޚާއްޞަ އިންޓަވިއުއަކަށް މިހާ ހިސާބުން އަޅުމެން ބަލާލާނަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒުގެ ސަރުކާރަށް އެއް އަހަރު ފުރުމާ ގުޅިގެން އަޅުމެން ޕީއެސްއެމްއުން މި ގެނެސްދޭ ހަފްތާ 52 ބައްލަވާ އެންމެހާ ބޭފުޅުންނަށް މަރުޙަބާ ދަންނަވަން. ހަފްތާ 52ގެ މި ޕްރޮގްރާމްގަ އަޅުމެން ތިބޭފުޅުންނާ އެއްކޮށް މި މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކެއް ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ މި ރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ ދާއިރާގެ ފާހަގަކޮށްލެވޭ މުހިއްމު ބޭފުޅަކާއެކު، އަދި ޚާއްޞަކޮށް މި ސަރުކާރާ ވެސް ގުޅުން ހުރި، ސަރުކާރު ގެނެވުމަށްޓަކާ ވަރަށް މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެއްވި ބޭފުޅަކާއެކު އަޅުމެން މި ޕްރޮގްރާމް ކުރިއަށް ގެންދާނީ. އަދި އަޅުގަނޑާއެކު މި ބައިވެރިވެވަޑައިގަންނަވަނީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް ޢަބްދުއްރަޙީމް ޢަބްދުﷲ. ވަރަށް ބޮޑަށް މަރުޙަބާ އިނގޭތޯ. ޝުކުރިއްޔާ. މަނިފާންގެ ސިޔާސީ މަސައްކަތްތަކަށް ބަލާލާއިރު، ރައީސް މައުމޫނުގެ ވެރިކަމުގެ ދުވަސްވަރުންނާ އަދި ހަމައެހެންމެ ރައީސް ޔާމީންގެ ވެރިކަމުގެ ދުވަސްވަރު ވެސް އަދި މިހާރު ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒުގެ ވެރިކަމުގެ ސަރުކާރުގެ ވެސް ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ސަރުކާރު ގެނައުމުގަ ފަށަމުން މި ފާހަގަކޮށްލި ގޮތަށް މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއް މަނިފާނު އެބަވޭ ކުރައްވާފަ. ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ކުރިން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެމްބަރެއްގެ ގޮތުގަ ހުންނެވުމަށްފަހު، އޭރުގެ ސަރުކާރު ބަދަލުވުމާ ގުޅިގެން އޭރު ވެރިކަން ކުރަމުން ދިޔަ ޕާޓީއަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެޖޯރިޓީ ލިބި، އަދި ސިޔާސީ ގޮތުން ވެސް ވަރަށް ތަފާތު ދަނޑިވަޅެއް ގޮތުގަ އެ ދުވަސްވަރު އަޅުމެންނަށް ފާހަގަވެގެން ދިޔައީ. ދެން އެ ފަދަ ދަނޑިވަޅެއްގަ ސިޔާސީ ހަރަކާތްތައް ޚާއްޞަކޮށް ދެ ޕާޓީއަށް ދެއްތޯ ބެއްލެވުމުގެ މަސައްކަތް، މަނިފާނުގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުން ދެ ޕާޓީގެ ސިޔާސީ ހަރަކާތްތައް ވެސް ކުރިއަށް ގެންދިޔައީ. އެއާއެކު ރިޔާސީ އިންތިޚާބުގެ ދުވަސްވަރު ވެސް އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔަ ވަރަށް ހަލަބޮލިކޮށް، ވަރަށް ތަފާތު ގޮތަކަށް ކަންތައްތައް ބަދަލުވެގެން ދިޔަތަން ވެސް އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔަ. އެއާއެކު ސަރުކާރު ގެންނެވުމުގެ ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ މިއަދުގެ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ވެރިކަމަށް ގެންނެވުމަށްޓަކާ މި ކެމްޕޭން ތެރޭގަ ވެސް މުހިއްމު މަސައްކަތްތަކެއް މަނިފާން ވަނީ ކުރައްވާފަ. ދެން ސަރުކާރު، ރައްޔިތުން، މަނިފާން އަދި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ކުރެއްވި މަސައްކަތްތަކާ އެއްކޮށް ރައްޔިތުން ދެއްވި ވޯޓާ އެއްކޮށް ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެން، ވެރިކަމުގެ އެއް އަހަރު މިވަނީ ފާއިތުވެގެން މި ދިޔައީ. ވަރަށް ގިނަ ގޮންޖެހުންތަކެއް ވެސް ހުރި ކަމަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ވާހަކަފުޅު ދައްކާއިރު މެމްބަރުން ވެސް ފާހަގަކުރައްވާ އަދި ސަރުކާރުން ފާހަގަކުރައްވާ ކަންތައްތައް ވެސް އެބަހުރި. ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ރާއްޖޭގެ މާލީ ހާލަތު މި ކުރީގެ ސަރުކާރު ނިމިގެން ދިޔައިރު އޮތް ގޮތާ އަދި ހާލަތުން އަރައިގަތުމަށްޓަކާ ކުރަމުންދާ މަސައްކަތުގެ ހުރި ގޮންޖެހުންތައް ވެސް ސަރުކާރުގެ އެކިއެކި ފަންތީގެ ބޭފުޅުން ވެސް އެބަ ފާހަގަކުރައްވަމުން ގެންދަވާ. ކިހިނެއްތޯ ފާހަގަކުރެވެނީ އަހަރެއް ފާއިތުވެގެން ދިޔައިރު މަނިފާން ވެސް އިސްކޮށް ހުންނަވައިގެން މިގެންނެވި ސަރުކާރުގެ މަސައްކަތްތައް މިދާ ގޮތާ އަދި މީގެ ސަރުކާރުގެ މަސައްކަތުގެ ސަބަބުން ރައްޔިތުންނަށް މި ލިބިގެންދިޔަ މި ކުރިއެރުންތަކާ ފައިދާތައް އަދި ކުރިއެރުން މުސްތަގްބަލްގަ ރައްޔިތުންގެ އުއްމީދުތައް މި ހަގީގަތަކަށް ހަދައިދެވުމަށްޓަކާ މި ކުރައްވަމުންދާ މަސައްކަތްތަކާމެދު ދެކެވަޑައިގަންނަވަނީ ކޮން ގޮތަކަށްތޯ؟ އާދެ، ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ. އެންމެ ފުރަތަމަ މި އަޅުމެންގެ ސަރުކާރަށް އަހަރު ވާތީވެ މިކަހަލަ ޕްރޮގްރާމެއްގަ އެއްޗެއް ބުނެލުމުގެ ފުރުސަތު އަޅުގަނޑަށް ދިނީތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން. ތި ވިދާޅުވިހެން މިހާރު މި ސަރުކާރު ގެނައުމުގަ އަޅުގަނޑުގެ ވެސް ކޮންމެސް ވަރެއްގެ ބައިވެރިވުމެއް އެބައޮތް. ސަރުކާރަށް އެއް އަހަރު ވާން ދާއިރު އަޅު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ ވަރަށް ބޮޑެތި ކާމިޔާބީތައް މިދިޔަ އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭ ހާސިލް ކުރައްވައިފި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު. ފަހަރެއްގަ މި ބޭފުޅުންނަށް އެ ކާމިޔާބީތަކުގެ އަތް ނުލެވި ހިނގައިދާނެ. އެހެންނަމަވެސް ކޮންމެ ކާމިޔާބަކީ އެއީ އަތްލެވޭ އެއްޗެއް ނޫން. އަދި ބައެއް ކާމިޔާބީތަކަކީ ލޮލަށްވެސް ފެންނަ އެއްޗެއް ނޫން. އެހެންނަމަވެސް، އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ވޭތުވެގެން މިދިޔަ އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަގުނަ ކާމިޔާބީތަކެއް މިވަނީ ހާސިލު ކުރެވިފަ. އެއްކަމަކަށް އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނަން، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންނެވުމަށްޓަކާ ވީ ވަޢުދުތަކުގެ ތެރޭގަ އެންމެ މުހިއްމު އެއް ވަޢުދު އެއީ، އެމަނިކުފާނަށް ވެރިކަން ދެއްވައިފިއްޔާ އެހާ ހިސާބުން ފެށިގެން ރާއްޖޭގަ ފައިސާ ޗާޕުކުރުން ނިމުމަކަށް ގެންނަވާނަން. އިނގޭތޯ. އެކަން މިހާރު މިއޮތީ ނިމިފަ. އެޔަކު އަތެއް ނުލެވޭނެ. ލޮލަކަށް ނުފެންނާނެ. އެހެން ނަމަވެސް، އެއީ އިޤްތިޞާދީ ވިސްނުމަކުން ވިސްނާއިރު، ވަރަށް ބޮޑު ކާމިޔާބެއް އެ ހާސިލު ކުރެއްވީ. އެމަނިކުފާނު ހަވާލުވެވަޑައިގެންނެވި އިރު، މި ގައުމު އޮތް ގޮތް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ހަމަ ހެޔޮ ވިސްނޭ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް. އަޅުމެން ތެރޭގަ ވެސް ހަމަ ބައެއް ބޭފުޅުންނަށް ގަބޫލުފުޅު ކުރެއްވިފަ އޮތީ ފައިސާ ޗާޕް ކޮށްގެން ނޫނިއްޔާ ކުރިއަށް ނުދެވޭނެ ކަމަށް. އެހެންނަމަވެސް އެމަނިކުފާނު އެ ވެވަޑައިގެންނެވި ވަޢުދުގެ މަތީގަ ދެމިހުންނަވާ، މި ވޭތުވެގެންދިޔަ އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ފައިސާ ޗާޕު ނުކުރައްވާ، ދައުލަތަށް ލިބުނު އާމްދަނީއަކުން މެނޭޖް ކުރައްވައިގެން މިއަދާ ހަމަޔަށް ވަޑައިގެން ވަޑައިގަތުމަކީ އެއީ ވަރަށް ބޮޑު ކާމިޔާބީ ގޮތުގަ އަޅު ސިފަކުރަނީ. އިނގޭތޯ. އަދި އޭގެ އިތުރުން ވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަގުނަ ކާމިޔާބީތައް އެބަހުރި. އެކަމަ މި ވާހަކަ މި ދަންނަވާލީ މީ ވަރަށް ޚާއްޞަ ކަމަކަށް ވާތީ. އިނގޭތޯ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ހަވާލުވިއިރު ގައުމު މިއޮތް ހާލަތަށް ގައުމު ދިޔައީ ނިމިގެން ދިޔަ ސަރުކާރުން އެއްވެސް ކަހަލަ އުސޫލެއް ހަމައެއް ނެތި ފައިސާ 8 ބިލިއަނެއްހާ ރުފިޔާ ޗާޕުކުރުމުގެ ނަތީޖާގެ ގޮތުން. އެހެންވީމަ އަޅު މި ދެންނެވީ އިޤްތިޞާދަކީ އެއީ ހަމައެކަނި ފޮތެއްގަ ލިޔެފަ އޮންނަ އެއްޗެއް ނޫން. އެއީ ހަމައެކަނި މީހާ ހާސިލުކޮށްފަ އޮންނަ ސެޓްފިކެޓަކުން ވާ ކަމެއް ވެސް ނޫން. އިނގޭތޯ؟ އިޤްތިޞާދު މެނޭޖް ކުރުމަކީ އެއީ ވިސްނުންތެރިކަމާއެކީގަ ހަމަ ގިނަ ބޭފުޅުންނަށް ކުރެވިދާނެ ކަމެއް. އެންމެ ބޭފުޅަކަށް ނޫން އިޤްތިޞާދެއް މެނޭޖް ކުރަން އެނގޭނީކީއެއް. އޭގެ ހެކި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު އެ ދެއްކެވި. ދެން އެއާ ހަމަ އެކުއެކީގަ އެމަނިކުފާނު ވަޢުދުވެ ވަޑައިގެންނެވި ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތަކަކަށް. އަނެއްކާ އެމަނިކުފާނު ނޫޅުއްވާ އެ ވަޢުދުތައް ފޮރުވާކަށެއް. އެހެންވީމަ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންނެވުމުގެ ކުރިން، ހުވާކުރެއްވުމުގެ ކުރިން، އެމަނިކުފާނު ވަޑައިގެންނެވި ވަޢުދުތައް ފޮތެއްގެ ސިފައިގަ ލިޔެ ޗާޕުކުރައްވާ، މިހާރު މި ރާއްޖޭގަ ހަމަ ވަރަށް ގިނަ 160އަކަށް ކައުންސިލުގަ އޮންނާނެ ރައީސް މުޢިއްޒު ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތުމަށްޓަކާ ވީ ވަޢުދުތައް ލިޔެފަ ޗާޕުކޮށްފަ ހަދިޔާ ކުރައްވާފަ. އޭގެ ތެރޭގަ އެއީކީ އެއްވެސް ސަރުކާރަކަށް ވެރިކަމަށް އައިސް އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަންނަވަން ވެގެން އެވާ ހުރިހާ ވަޢުދެއް ނުއެއް ފުއްދޭނެ. އެކަމަށް ވަގުތު ނަގާނެ. އެކަމަށް ފަހަރަކު ކަމެއް ކުރައްވަމުން އެ ވަޑައިގަންނަވަނީ. އެންމެ ބޮޑު ކަމަކީ، ދެން ވީ އެންމެ ބޮޑު ވަޢުދަކީ ދިވެހިރާއްޖޭގަ ތިބި އިންޑިއާ ސިފައިން ބާލާނަމޭ. އެކަން ކުރައްވާފި. އެކަން ކުރައްވާ ވަރަށް ރީއްޗަށް ޑިޕްލޮމަސީގެ ވަރަށް ރިވެތި އުސޫލުން އެކަން ކުރެއްވި. އެއީ ދިވެހިން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ވެރިކަން، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒަށް ވެރިކަން ދިނުމުގެ އެންމެ ބޮޑަށް ބެއްލެވި އެއްކަންތައް. އެއީ ބޭރުގެ އަސްކަރިއްޔާއެއް ރާއްޖޭގަ ގާއިމުވެ ތިބޭނެ ޖާގަ ނުދެއްވާނެ ކަމަށް ވިދާޅުވި ވިދާޅުވުން. ހަމައެއާއެކީގަ ރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ އިސްތިޤްލާލަށް ބުރޫއަރާނެ އެއްވެސް ކަމެއް ނުކުރައްވާނެ ކަމަށް ވިދާޅުވި. އެގޮތުގަ މިއަދާ ހަމަޔަށް ހިފަހައްޓަވައިފި. މިހިރީ ކާމިޔާބީތައް. ހަމައެއާއެކީގަ ރާއްޖޭގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތު ބައްޓަން ކުރެއްވުމުގަ ދުރެއް ގާތެއް ނުބައްލަވާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމާ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ގައުމުގެ ހުރި މައިގަނޑު އަސާސްތަކަށް އިޙްތިރާމް ކުރާ އެންމެންނާއެކީގަ ގުޅުން ގާއިމު ކުރައްވާފި. މި ހުންނަނީ ގައުމެއްގެ ނިސްބަތުގަ ވަރަށް ބޮޑެތި ކާމިޔާބީތައް. އެހެން ނޫނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މީގެ ކުރިން ފެނިގެން ދިޔައީ ބައެއް ސަރުކާރުތަކުން ކޮންމެސް އެއްއަތަކަށް ގޮސް ހުސްވެފަ އޮންނަތަން. އެކަމް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒުގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތު ބައްޓަން ކުރެއްވީ ފުރަތަމަ ދުވަހުވެސް ވިދާޅުވި ގޮތަށް ރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ ސިޔާދަތަށް އިޙްތިރާމް ކުރާ، ރާއްޖޭގެ ގާނޫނުއަސާސީއާ ހެދިފަހުރި ގާނޫނުތަކަށް ތަބާވާ، އެއަށް އިޙްތިރާމް ކުރާ، އަޅުމެންގެ މި ގައުމަކީ ވެސް މިނިވަން މުސްތަގިއްލު ގައުމެއްކަން ގަބޫލު ކުރައްވާ އެންމެންނާއެކީގަ ގާތް ގުޅުމެއް ގާއިމު ކުރައްވާނަން. އެކަން ކުރައްވާފި. އެ މިހިރީ ހަމަ ކުރުގޮތަކަށް ދަންނަވާލަން ހުރި ވަރަށް ބޮޑެތި ކާމިޔާބީތައް މީ. ދެން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މި އަންނަ އަހަރަކީ ރައްޔިތުންނަށް ލޮލަށް ފެންނަ އަތް ލެވޭ ތަރައްގީގެ އަހަރު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ. އެ ފައްޓަވަނީ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަތްތާ ކުޑަދުވަސްކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ ފެއްޓެވި ރަސްމާލޭގެ މަޝްރޫޢު. އެއީ އެމަނިކުފާނުގެ އެންމެ ބޮޑު އެއް ވަޢުދު ގެދޮރުވެރިކަން. ބޯހިޔާވަހިކަމަށް ބޭނުންވެފަ ތިއްބެވި ބޭފުޅުންނަށް ބޯހިޔާވަހިކަން ފޯރުކޮށްދިނުމަކީ އެމަނިކުފާނު ވަޑައިގެންނެވި ވަޢުދެއް. އެ ވަޢުދު ފުއްދެވުމަށްޓަކާ ރާއްޖޭގަ މިހާތަނަށް ހިންގޭ އެންމެ ބޮޑު ބިޔަ މަޝްރޫޢު ފައްޓަވައިގެން ކުރިޔަށް އެ ގެންދަވަނީ. ދެން ވިދާޅުވީ ކުރީ ސަރުކާރުން ވިޔަސް، އަދި އޭގެ ކުރީ ސަރުކާރުން ވިޔަސް، ރައްޔިތަކަށް ސަރުކާރުން ދޭން ވިދާޅުވެފައި ގޯއްޗެއް ވިޔަސް ފްލެޓެއް ވިޔަސް ދެއްވާނަމޭ. އެކަން ހަމަ އެ އުސޫލުން ކުރިޔަށް އެ ގެންދަވަނީ. ގޯތިތައް ހަވާލުކޮށް ނިމުމަކާ ހަމަޔަށް އައިސް ކަންނޭނގެ މިހާރު. ދެން ފްލެޓްތައް ބައެއް ބޭފުޅުން ވިދާޅުވެދާނެ ފްލެޓް ހަވާލެއް ނުކުރޭ. މިހާރު ވަޢުދެއް ފުއްދާށޭ ކިޔާފަ ގާނޫނާ ޚިލާފް ކަންތައްތަކެއް ކުރާކަށް ނުޖެހޭނެ. ވަޢުދު ފުއްދަންވާނީ ގާނޫނީ އިމުގެ ތެރެއިން. އެމަނިކުފާނުގެ ވަޢުދެއް އެއީ ގާނޫނު އަސާސީއާ ގާނޫނުތައް ނަގަހައްޓާ ދަމަހައްޓަވާނަމޭ، ގާނޫނީ ވެރިކަމެއް ކޮށްދެއްވާނަމޭ. އެހެންވީމަ ގާނޫނީ ވެރިކަމެއް ކުރައްވަން އުޅުއްވާއިރު، ބަޔަކު ގޯސްކޮށް ކޮށްފަ އޮތް ކަމެއް ހަމަ އެގޮތުގަ ތަންފީޒު ކުރާކަށް ނުޖެހޭނެ. އޭގެ ހުރިކަން އަނެއްކާ އޭސީސީން އެބަ އެ ފްލެޓްތަކާ ބެހޭ ގޮތުން ނިންމުމެއް ނިންމާފަ. އެހެންވީމަ އެއަށް ރިއާޔަތް ކުރައްވާފަ އެކަންވެސް މިހާރު ގެންދަވަނީ ކުރައްވަމުން. އެ މިކަހަލަ އެތައް ވައުދެއް ފުއްދަވާ ވަރަށް ކާމިޔާބު އަހަރެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑު ފާހަގަކުރަނީ. ދެން ވިދާޅުވި މި އަމާން ވެއްޓެއް ގާއިމުކޮށްދެއްވާނަމޭ. އަޅުމެންނަށް މިއަދު ފެނޭ އެ އަމާން ވެށި ގާއިމުވެގެން ދާތަން. އެއީ އަޅުގަނޑުމެން ވެރިކަމަށް އަންނަމުން އަޅުމެން ދެންނެވީ ދިވެހީންގެ ރާއްޖެއެކޭ އަޅުމެން ބިނާކޮށްދޭން ބޭނުންވަނީ. ދިވެހީންގެ ރާއްޖޭގަ މިވެނި އެވެނި ސިފަތަކެއް ހުންނާނީ. އަޅުމެން ދެންނެވިން ދިވެހީންގެ ރާއްޖޭގަ ހަމަޖެހުން އޮންނާނެ، ސުލްހަވެރިކަން އޮންނާނެ، އެކުވެރިކަން އޮންނާނެ، ފުދުންތެރިކަން އޮންނާނެ. ދިވެހީންގެ ރާއްޖެ ވާނީ ދިވެހީންގެ އަމިއްލަ ވަންތަ ގޮތްތަކެއް ހުރި ރާއްޖެއަކަށޭ. ދިވެހީންގެ ރާއްޖޭގެ ކަންކަން ނިންމާނީ ދިވެހީންނޭ. އެކަމަށް އެހެން ބަޔަކަށް ގޮތްކިޔުމުގެ ބާރެއް ނުދޭނަމޭ. އެ އަސާސްތަކުގެ މައްޗަށް ބިނާކޮށް ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މުޅި ސިޔާސަތު ބައްޓަން ކުރައްވަމުން ގެންދަވަނީ. މަނިކުފާނަކީ މިހާރު ދައުލަތުގެ ތިން ބާރުގެ ތެރެއިން އެއް ބާރުގެ ވެރިޔަކަށް ތި ހުންނެވީ ދެއްތޯ، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް ކަމުގެ މަގާމުގަ. ދެން ރިޔާސީ އިންތިޚާބުގެ ދުވަސްވަރު ކަންކަން ރޭވި ބަދަލުވެގެން ދިޔަ ގޮތުން އަޅުމެންނަށް މި ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކަށް ގަބޫލު ކުރެވުނު މަނިކުފާނު ހުންނާނީ ސަރުކާރުގެ ވަރަށް އިސް މަގާމެއްގެ ގޮތުގަ ދައުރު ނިމެންދެން ވެސް. އަޅުމެންނަށް ފެނިގެންދިޔަ ވެރިކަމުގެ މި ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ހުވާކުރެއްވުމާއެއްކޮށް މަނިކުފާނު ހުންނެވީ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ އޮފީހުގެ އިސް މަގާމެއްގަ. އެހެންނަމަވެސް މަނިކުފާނު ފަހުން އިޚްތިޔާރު ކުރެއްވީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީސް ދެއްތޯ؟ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީސް މި އިޚްތިޔާރު ކުރައްވައިގެން މިހާރު މަޖިލީހުގަ މި ދައުރު ފެށިގެން މަޖިލީހުގެ މަސައްކަތްތައް ކުރިއަށް މި ދަނީ ދެއްތޯ؟ މި މަޖިލީހަށް މި ކުރިމަތިލައްވަން ނުވަތަ މަޖިލީހަށް ވަޑައިގަންނަވަން، މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން މަސައްކަތް ކުރައްވަން ގަސްތު ކުރެއްވީ ކޮން ވިސްނުމެއްގަތޯ؟ ޚާއްސަ ގޮތެއްގަ ވަރަށް ގިނަ މި ގޮންޖެހުންތަކާ ވަރަށް ގިނަ ފާޑުކިޔުންތަކެއް ވެސް އެބަ އަމާޒުވަމުން ދޭ ދެއްތޯ. ޚާއްސަކޮށް މަޖިލީހުގެ ރައީސްގެ ގޮތުގަ ހުންނަވާ ބޭފުޅަކަށް ވެސް އަދި މަޖިލީހުގެ މެމްބަރުންނަށް ވެސް އެބަ އެގޮތަށް އެ ފާޑުކިޔުންތައް އަމާޒުވޭ. ދެން އަޅުމެން މީގެ ކުރިއަށް ބަލާލާއިރު، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެޖޯރިޓީ ވޭތުވެދިޔަ ސަރުކާރުން އޮތްއިރު ވެސް ސަރުކާރަށް ޚާއްސަ ގޮތެއްގަ މި އެ ފަދަ ބޮޑު މެޖޯރިޓީ އޮވެގެން ކަންކަން ނުކުރެވުނު ވާހަކަޔާ، އަދި ހަމަ އެހެންމެ ރައްޔިތުން އެންމެ ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް ނުވެ ހުރި ވާހަކަ ކަމުގެ ޝަކުވާތައް އައި. ދެން އޭގެ ނަތީޖާއެއް ކަންނޭނގެ އަޅުމެންނަށް ފެންނަމުން މިދަނީ މިހާރު 20 ވަނަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މި އިންތިޚާބުގެ ނަތީޖާއިން އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ. ކިހިނެއްތޯ މި ގޮންޖެހުންތަކާ އެކު ހުންނާނެކަން ވެސް އެނގިވަޑައިގެން މަޖިލީހަށް މި ވަޑައިގެންނެވީ؟ ސަބަބަކީ ކޮބައިތޯ؟ އާދެ، މި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ރައީސްކަމުގެ ހުވާ ކުރެއްވުމާ އެކީގަ އެންމެ ފުރަތަމަ އެމަނިކުފާނުގެ ސަރުކާރުން މަގާމެއް ދެއްވި އަޅުގަނޑަށް. އެއީ އެމަނިކުފާނުގެ ޚާއްޞަ މުޝީރެއް ނުވަތަ ސްޕެޝަލް އެޑްވައިޒަރ ޓު ދަ ޕްރެޒިޑެންޓްގެ މަގާމު، ސީނިއަރ މިނިސްޓަރ ފެންވަރުގެ އެމަނިކުފާނު އަޅުގަނޑަށް ދެއްވި. މި އެ މަގާމުގަ އަޅުގަނޑު ހުރީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ އިންތިޚާބާ ހަމަޔަށް އައިއިރުވެސް. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރީ މި އެންމެ ސަރުކާރުގަ ތިބެގެން އަދި އަޅުގަނޑުމެން އެދޭ ދިވެހިންގެ ރާއްޖެ ބިނާ ނުކުރެވޭނެ ކަމަށް. އެއީ، މި ރާއްޖޭގެ ވެރިކަމުގެ ނިޒާމު މިއޮތް ގޮތުން ކާމިޔާބު ވެރިކަމެއް ކުރުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން ވަރަށް މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރަން ޖެހޭ. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހަކީ އެއީ ސަރުކާރަށް ޖެއްސުން ކުރާ މަޖިލީހަކަށް ވެއްޖިއްޔާ ނުވަތަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރިޔާސަތުގަ އިންނަ މީހަކީ އެއީ އަމިއްލަ ގޮތްތަކެއް ގެންގުޅޭ މީހަކަށް ވެއްޖިއްޔާ ވަރަށް އުނދަގޫވާނެ މި ސަރުކާރަށް ބައެއް ކަންކަމުގަ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑު ރައީސާ މަޝްވަރާ ކޮށްފަ، ރައީސްގެ ވެސް ލަފާފުޅާ އެކީގަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހަށް އައީ، މި ގޮންޖެހުން ހުންނާނެކަން އެނގި ހުރެ އަޅުގަނޑު އައީ. އަޅުގަނޑުގެ، މި އަޅުގަނޑު އަސްލު ބޭނުން ވަނީވެސް ގޮންޖެހުންތަކާ ކުރިމަތިލައިގެން ކަންކަން ހާސިލް ކުރަން. ރައީސް އޮފީހުގަ އަޅުގަނޑު ހުރި ގޮތަށް ހުރިނަމަ އަޅުގަނޑަކަށް އެއްވެސް ގޮންޖެހުމެއް ނާންނާނެ. ވަރަށް ފަސޭހަވާނެ، ހަމަ މަސް ނިމުނީ، މުސާރަ ހިފައިގެން ދިޔައިމަ ނިމުނީ. ދެން ކޮންމެ ދުވަހަކު ހެނދުނު ހޭލެވުނު އިރަކުން ރަނގަޅަށް ފެންވަރައިގެން ޓައި އަޅާ ފުއްޖާފަ އޮފީހަށް ދިޔައިމަ ރަނގަޅަށް އެހެރީ. އެކަމު އެއެއް ނޫން އަޅުގަނޑު ބޭނުންވާ ގޮތަކީ. އަޅުގަނޑު ބޭނުންވަނީ މި މަސައްކަތްތަކެއް ކުރަން. ޚާއްސަކޮށް ގޮންޖެހުންތަކާ ކުރިމަތިލަން. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑުމެން ވަރަށް މަސައްކަތުން ގެނައި ސަރުކާރެއް މި ސަރުކާރަކީ. އެހެން މި ސަރުކާރަކީ ކާމިޔާބު ސަރުކާރަކަށް ހަދަން އަޅުގަނޑު ބޭނުންވާތީ، އަޅުގަނޑަށް ވިސްނުނީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގަ ހުންނަން ވާނެ، ތިބެން ވާނީ ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތުތައް ތަންފީޒު ކުރުމަށް އެހީތެރިވެދޭނެ ބައެކޭ. އެގޮތަށް ރައްޔިތުން މިއޮތީ މި ނަތީޖާ ދައްކަވާފަ. އެއީ، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ މަގާމަށް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު އިންތިޚާބު ކުރައްވާފަ. އެމަނިކުފާނުގެ ސިޔާސަތަށް ރައްޔިތުން ތާއީދު ކުރާތީ، އެމަނިކުފާނުގެ މެނިފެސްޓޯ ތަންފީޒު ކުރުމަށް ފަސޭހަވާނެ ގޮތަށް ރައްޔިތުން މަޖިލިސް އެކުލަވާލީ. އެހެންވީމަ، އެ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސްކަމުގެ ގޮނޑީގަ އެއީ ފަޚުރަކަށް އަޅުގަނޑު އިން ތަނެއް ނޫން، އެއީ ގޮންޖެހުންތަކާ ކުރިމަތިލާން އިން ތަނެއް. ފާޑުކިޔުމަކީ އެއްގޮތަކަށް އަޅުގަނޑު ކަންބޮޑުވާ ކަމެއް ނޫން. އެގޮތަށް ފެށުނީއްސުރެ އަޅުގަނޑަށް ފާޑުކިޔުމުގެ ނަތީޖާއަކީ މިއަދު ރައްޔިތުން މަޖިލިސްގެ ރައީސްކަމުގެ ގޮނޑީގަ އަޅުގަނޑު އިނުން. އެ ހިތްވަރު އަޅުގަނޑަށް ލިބުނީ ފާޑުކިޔުމުގެ ސަބަބުން. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ހަމަ ދަންނަވަން ކެރޭ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ކުރިމަތިވާ ގޮންޖެހުންތަކާ އެކީގަވެސް އަޅުގަނޑުމެން ހަމަ މި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ ސަރުކާރުން ރައްޔިތުންނަށްޓަކާ ފޯރުކޮށްދޭންޖެހޭ ޚިދުމަތްތައް ފޯރުކޮށްދިނުމަށް ބޭނުންވާ، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން ބޭނުންވާ ހުރިހާ އެހީތެރިކަމަކާ އެއްބާރުލުމެއް އަޅުގަނޑު ފޯރުކޮށްދޭނަން. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ހިނގާނީ ގާނޫނުތަކާ ގަވާއިދުތަކާ އެއްގޮތްވާ ގޮތުގެ މަތިން. އަދި ހަމަ އެއާއެކީގަ އަޅުގަނޑު މިއަދުވެސް ދަންނަވާލަން ބޭނުން، ވޭތުވެގެން ދިޔަ މަޖިލިސްތަކުން އެ ފެނުނު ކަންތައްތައް މި މަޖިލީހަކުން ނުފެންނާނެ. ނާތަހުޒީބު އަމަލުތަކެއް މި މަޖިލީހަކުން ނުފެންނާނެ. އެއަށްވުރެ މި ވަރުގަދައަށް އަޅުގަނޑު މިކަން ކުރާނީ. ގާނޫނު އަސާސީއާ، ހެދިފައި ހުރި ގާނޫނުތަކާ، މަޖިލިސްގެ ގަވާއިދާ އެއްގޮތްވާ ގޮތުގެ މަތިން މިކަން ކުރި، މި މަޖިލިސް ހިނގަމުން ދާނީ. ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް އަޅުގަނޑު ޔަގީންކަން އަރުވަން ބޭނުން، ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ކޮންމެ ކަމަކަށް މަޖިލިސް ތައްޔާރަށް އޮންނާނެ. ދެން މަނިކުފާނު ފައްޓަވަމުން ވެސް ފާހަގަކުރައްވައިފި، އަތް ނުލެވޭ ކާމިޔާބީތަކެއް ކަމަށް އެއް އަހަރުގެ ތެރޭގަ މައިގަނޑު ގޮތެއްގަ މި ހާސިލް ކުރެވިފަ ވަނީ. ދެން ރައީސުލް ޖުމްހޫރިއްޔާ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންނެވިއިރު މި ވެވަޑައިގެންނެވި ވައުދުތަކާ، މި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ބޮޑެތި މަޝްރޫއުތައް ކުރިޔަށް ގެންދިއުމާ އަދި ގައުމުގަ ހުރި ބޮޑެތި މައްސަލަތައް ހައްލުކުރުމުގަ ގިނަ ގާނޫނުތަކަށް އިސްލާހު ގެނެސް އަދި އާ ގާނޫނުތަކެއް ގެނެވުމަށްވެސް، ގެނެވުމަކީ މުހިއްމު ކަމެއްކަމަށް އެމަނިކުފާނު ގެންދެވީ ހަމަ ވިދާޅުވަމުން. މަޖިލީހުގެ މިވީ މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ ޚާއްޞަކޮށް 20 ވަނަ މަޖިލީސް ފެށި މިދިޔަ މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ އެ އަމާޒަށް ވާސިލުވުމަށް ޚާއްޞަކޮށް ގާނޫނުތައް އިސްލާހު ކުރުމާ އާ ގާނޫނުތައް ގެނެވުމަށް މި ކުރެވޭ މަސައްކަތުގަ މި ކޮބައިތޯ މި ކިހާ ވަރެއްގެ ކުރިއެރުމެއް މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން ލިބިގެން ގޮސްވޭތޯ މި މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ؟ މާ ގިނަ ދުވަހެއް ނޫން މިވީ. އާދެ، މި އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވަން ބޭނުން، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން މިދަނީ ހަމަ ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ކުރެވުމަށްޓަކާ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ ސަރުކާރުން ފޮނުވާ ބިލްތައް ހަމަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ އުސޫލުތަކުގެ ތެރެއިން ހަމަ ބާރަށް ކުރިޔަށް ގެންދަނީ. މިހާތަނަށް އައިއިރު 16، ފޮނުއްވި ބިލްތަކުގެ ތެރެއިން 16 ބިލެއް ފާސްކޮށް މިހާރު ވާނީ ރައީސް ޖުމްހޫރިއްޔާ ތަސްދީގު ކުރަން ފޮނުވާ، ތަސްދީގުކޮށް ވެސް ނިމިފަ ކަންނޭނގެ. 17 ބިލެއް މިހާރު ކޮމިޓީ މަރުހަލާގަ އުޅޭނެ. އެހެންވީމަ، މި މިހާތަނަށް މަޖިލީހަށް އައި އެއްވެސް ބިލެއްގެ މަސައްކަތެއް ނުހިނގައެއް ނޯންނާނެ. ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑުގަ ކުރިއަށް މި ގެންދަނީ. އެއީ، ރައީސް ޖުމްހޫރިއްޔާ ބޭނުންފުޅުވޭ މި ފަސް އަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ވަރަށް ގިނަ ކަންތައްތަކެއް ކުރައްވަން. އެ ކަންތައްތައް ކުރައްވަން ބޭނުންފުޅުވާ އިސްލާހުތައް ގާނޫނުތަކަށް އެ ގެންނަވަނީ. އެހެންވީމަ، އެކަން ކުރުމުގަ ރައްޔިތުން އޮތީ އެކަން ކޮށްދޭށޭ ބުނެފަ. އިނގޭތޯ؟ އެކަން ކޮށްދޭށޭ ބުނެފަ ރައްޔިތުން އޮތީ، ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ ސުޕަ މެޖޯރިޓީ ރައީސް މުއިއްޒުގެ ޕާޓީއަށް ދެއްވާފަ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑުމެން މި ގެންދަނީ ހަމަ ވަރަށް ބާރު ސްޕީޑެއްގަ މި ގާނޫނުތަކަށް އިސްލާހު ގެންނަމުން، ސަރުކާރުން ހުށަހަޅާ ގާނޫނުތަކަށް މަޖިލީހުގެ ބަހުސްކޮށްފަ، މަޖިލީހުގެ އިޖުރާއަތްތައް ފުރިހަމަ ކުރުމަށް ފަހު، ކުރެވެން އޮންނަ އެންމެ އަވަހަކަށް އެކަން ކޮށްދެމުން މި ގެންދަނީ. މިކަމުގަ ހަމަ ވަރަށް ވަރަށް ބޮޑު ކާމިޔާބީއެއް އަޅުގަނޑުމެން ހާސިލުކޮށްފި މިހާތަނަށް އައިއިރު. ވޭތުވެގެން މިދިޔަ ގާތްގަނޑަކަށް ހައެއްކަ މަސް ދުވަސް މިވީ، މޭ 18 ގަ އަޅުގަނޑުމެންގެ ދައުރު ފެއްޓުނީ. މިހާތަނާ ހަމަޔަށް އައިއިރު މި ދެންނެވީ މި 16 ބިލެއް ފާސްކުރެވި ގާނޫނަކަށް ވެފަ މިހާރު އެވަނީ. 17 ބިލެއް މިހާރު ވާނީ މި ކޮމިޓީ މަރުހަލާގަ. ދެން ފުރަތަމަ ކިޔުން އިއްވުމުގެ މަރުހަލާގަ ދެން ހުރި ބިލެއް ވެއްޖިއްޔާ ހުންނާނެ. އެހެންވީމަ މަޖިލީހުގެ އެއްވެސް ބިލެއް ހުއްޓިފައެއް ނޯންނާނެ. ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވެރިކަމާ ހަވާލުވެވަޑައިގެންނެވިއިރު، އެންމެ ދަތި ހާލުގަ މިއޮތީ ރާއްޖޭގެ މާލީ ހާލަތު ނުވަތަ ފިސްކަލް ހާލަތު ދެއްތޯ. ދެން މި ހާލަތުން އަރައިގަތުމަށްޓަކާ ބައިނަލްއަގްވާމީ މާލީ އިދާރާތަކާ، ޖަމިއްޔާތަކާ، އެތަންތަނުން ދެއްވާ އިރުޝާދުތަކާ އެއްގޮތަށް ސަރުކާރުން މަސައްކަތް ކުރަމުން އެބަދޭ. އެހެންނަމަވެސް ހަމަ ދެފަހަރެއްގެ މަތިން ވެސް ހަމަ ރާއްޖެ ބަނގުރޫޓް ވެދާނެ ކަމުގެ އިންޒާރު ވެސް އެ ފަރާތްތަކުން ވަނީ ދެއްވާފަ. ދެން މިކަންކަމުން އަރައިގަތުމަށްޓަކާ ސަރުކާރުން މި ޚާއްޞަކޮށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ މި އިސްނެންގެވުމުގެ މަތިން މި ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކާމެދު ނުވަތަ މި ވީ އަހަރެއްހާ ދުވަހުގެ ތެރޭގަ މި ކުރެއްވި މަސައްކަތްތައް ކޮންގޮތަކަށްތޯ ސިފަކުރައްވަނީ؟ މި އަޅުގަނޑު ސިފަކުރަނީ ހަމަ ވަރަށް ރަނގަޅު ކަމަށް އިނގޭތޯ. އެހެން މި ދެންނެވީ އަޅުގަނޑު ކުރިން ދަންނަވާލިން އަޅުމެން ހަވާލުވީ ގައުމަކާއި. އޭގެ މާނަޔަކީ ގައުމުގެ އެއްވެސް އެއްޗެއް ނެތޭ. ވޭތުވެދިޔަ ސަރުކާރުތަކުން އޮތީ ވަރަށް ބޮޑަށް މި ގައުމު ދަރުވާލާފަ، މުޅި ގައުމުގެ އިޤްތިޞާދު ބަނގުރޫޓް ކޮށްލާފަ އޮތީ. އެހެން އޮތް ގައުމަކާ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ހަވާލުވެވަޑައިގެންފަ، މި ވޭތުވެގެން ދިޔަ އެއްއަހަރު ދުވަހު ތެރޭގަ ވަރަށް ބޮޑަށް، ވަރަށް ވިސްނުންތެރިކަމާ، ރޭވުންތެރިކަމާއެކީގަ މަސައްކަތްކުރުމުގެ ނަތީޖާއަކީ މިއަދާ ހަމަޔަށް އައިރު ގައުމު ބަނގުރޫޓް ނުވުން. އިނގޭތޯ؟ އެ އަޅުމެންނަށް ވެސް ހަމަ އެ އަޑުތައް އިވުނު، ގައުމު ބަނގުރޫޓު ވަނީ ކަމަށް، ދެން ހަމަ އެހެން ގޮތެއް ނެތްކަމަށް، ސްރީލަންކާ މި ދޭތެރެއަކުން ދިޔަ ގޮތަށް ރާއްޖެ ވެސް ހަލާކުވެގެން ދަނީ ކަމަށް. އެކަމަކު އިރާދަކުރެއްވިޔާ މިއަދާ ހަމަޔަށް އައިރު އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ އަޅުމެންގެ އެންމެ އުނދަގޫ މަރުހަލާ މިހާރު މި ސަރުކާރު ކަޑައްތު ކޮށްފިއޭ. ދެން ކުރިއަށް އޮތީ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކާމިޔާބުގެ އަހަރުތަކެކޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ރެޔާ ދުވާލު އެމަނިކުފާނުގެ ކެބިނެޓާ އެކީގަ އެ ކުރެއްވި ވަރުގަދަ މަސައްކަތް. އެއީ ހަމަ ވަރަށް، ވަރަށް ބޮޑަށް ހަމަ ކާމިޔާބު މަސައްކަތްތަކެކޭ. އޭގެ ނަތީޖާއަކީ ގައުމު ބަނގުރޫޓް ނުވެ، މިއަދާ ހަމަޔަށް އައުމޭ. އަދި ދެން މިހާރު އޮތް ޔަގީންކަމަކީ އިރާދަކުރެއްވިޔާ ދެން އެ ހާލަތަށް ގައުމު ނުދާނެ. އެހެން އެވީ އަސްލުގަ ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ އިސްވެ ހުންނަވާގެން މި ހުރިހާ ކަމެއްގަ ސީދާ އެމަނިކުފާނުގެ ބެއްލެވުމުގެ ދަށުން މަސައްކަތް ކުރެއްވުމުގެ ނަތީޖާއެއް. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ މި އަޅުގަނޑަށް ވެސް ހަމަ ވަރަށް ގިނަ ރައީސުންނާއެކީގަ މަސައްކަތް ކުރެވިއްޖެ. އެކަމަކު އަމަލީ ގޮތުން މިޔަށްވުރެ ގިނަ ވަގުތު ދެއްވާގެން، މިޔަށްވުރެ ބޮޑަށް ކަންކަމުތެރެއަށް ވެދެވަޑައިގެން، އެކަންކަން ހިނގާ ނުހިނގާ ގޮތް ބައްލަވާ ރައީސަކާ އަދި ދިމައެއް ނުވޭ. އިނގޭތޯ؟ އޭގެ ނަތީޖާ، ތި ވިދާޅުވި ހާލަތުގަ އޮއްވާ މިއަދާ ހަމަޔަށް މި އައީ ބަނގުރޫޓް ނުވެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު ސިފަކުރަނީ ވަރަށް ކާމިޔާބު މަސައްކަތްތަކެއް ގޮތުގަ. ދެން މަޖިލީހުގެ މެމްބަރުން ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާއިރު ވެސް އަދި ސަރުކާރުގެ އެކި އެކި މި މަތީ ފަންތީގެ ބޭފުޅުންގެ ވާހަކަތަކުން ވެސް އަދި ބައެއް ކަހަލަ މި މާލީ ކަންކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން މި އިދާރާތަކުން ފާހަގަކުރާ ކަންކަމަށް ބަލާލާއިރު ވެސް ވޭތުވެދިޔަ ސަރުކާރުގެ ދުވަސްވަރުގެ ތެރޭގަ ހަދާފަވާ ގޯސްތަކެއް ހުރިކަން އެބަ ފާހަގަކުރޭ. ދެން މި ގޯސްތައް ހައްލުކުރުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެންޑޭޓުގެ ތެރެއިން ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ މި ޚާއްޞަކޮށް ކޮރަޕްޝަންއަށް މަގުފަހިވާ ގޮތަށް ހިނގާފަވާ ޚިޔާނާތްތަކާ މިފަދަ މައްސަލަތަކުގެ ވާހަކަ ފާހަގަ ކުރާއިރު، އެކަންކަން މި ހައްލުކުރުމަށް ނުވަތަ އެ ހިނގާފަވާ މި އަމަލުތަކުގަ ފިޔަވަޅު އެޅުމަށް މަޖިލީހުގެ މެންޑޭޓުގެ ތެރެއިން ތަންދޭ މިންވަރަކުން ކިހާވަރަކަށް މަސައްކަތް ކުރެވިގެން ދާނެތޯ، އަދި އެކަމުގަ މިހާތަނަށް ކުރެވިފަވާ މަސައްކަތްތައް މި ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން ނަމަވެސް އަދި މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން ނަމަވެސް ކޮބާތޯ، ކިހާވަރެއްގެ މަސައްކަތެއް ކުރެވިފަވޭތޯ؟ އާދެ، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ގަވާއިދު ތަންދޭ މިންވަރަކުން މި އަޅުމެންގެ މެންޑޭޓުގެ ތެރޭގަ ހިމެނޭ ކަންތައްތައް މިހާރުވެސް މަޖިލިސްގެ ކޮމިޓީތަކުން އެގެންދަނީ ކުރައްވަމުން. އޭގެ އިތުރަށް އެކަންކަން ބެލުމަށްޓަކާ މި ފަސްއެނބުރި ބަލާލާއިރު ހެދިފަހުރި ގާނޫނުތަކުގަ އެބަހުރި ވަރަށް ގިނަ ލޫޕްހޯލްތައް. އެހެންވީމަ އެކަންކަން އެބަޖެހޭ ރަނގަޅުކުރަން. އެހެންވީމަ، ސަރުކާރުން ވަރަށް ގިނަ ގާނޫނުތަކަށް އިސްލާހު ގެނައުމުގެ މަސައްކަތް މިހާރު ކުރައްވަމުން އެބަގެންދޭ. އޭގެ ތެރެއިން އެ ބިލެއް މިއަދު އަޅުމެންގެ މި ބަހުސް މަރުހަލާ ނިންމާ ކޮމިޓީ މަރުހަލާއިން އެ ފެއްޓުނީ އެންޓި ކޮރަޕްޝަންގެ ގާނޫނަށް އިސްލާހު ގެނައުމުގެ ބިލް. މި ބައެއް ބިލްތަކުގަ އަދި ހަމަ އެއާ އެކީގަ މި ނުހައްގު މުއްސަނދިކަމަށް ގުޅޭ ގާނޫނަށް އިސްލާހު ގެނައުމުގެ ބިލުގެ މަސައްކަތް ވެސް މިއަދު އަޅުމެން ފަށައިފިން. މި އެހެން ހުރި ގާނޫނުތަކަށް އިސްލާހު ގެނެސްގެން އެންމެ ރަނގަޅަށް އެކަންތައްތައް ކުރެވެން އޮތީ. އެކަމަކު ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ކޮމިޓީތަކުގެ މެންޑޭޓުގަ ހިމެނޭ ކަންތައްތައް އަޅުގަނޑު ކުރިން ދެންނެވިހެން މިހާރު ހިނގަމުން އެބަދޭ. އޭގެ ތެރެއިން ހަމަ ބައެއް ބޭފުޅުން މިހާރު ހާޒިރުވެސް ކޮށްފި. އަދި ކުރިއަށް އޮތްތާނގައި އިތުރަށް ހާޒިރު ކުރާނެ. އަޅުގަނޑުމެން އަބަދުވެސް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ވިދާޅުވަމުން ވަޑައިގެންނެވި ވާހަކައެއް އެއީ، އެމަނިކުފާނު ޒާތީ ގޮތުން ނުވަތަ ސިޔާސީ ގޮތުން އެއްވެސް ބޭފުޅެއްގެ ގައިގެ އަތް ނުލައްވާނެ ކަމަށް ހިފާ ހައްޔަރު ނުކުރައްވާނެ ކަމަށް، އެކަމަކު އަދުލު އިންސާފް ގާއިމު ކުރައްވާނެ ކަމަށް. އިނގޭތޯ؟ އެ މަސައްކަތް އަޅުގަނޑުމެން މިދަނީ މަޖިލީހުގެ މެންޑޭޓް ތަންދިން އެންމެ ރަނގަޅަކަށް ކުރަމުން މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން. ދެން ކަމާބެހޭ މުއައްސަސާތަކަށް އެކަމަށް ހުރި އުނދަގޫތައް ނައްތާލުމަށްޓަކާ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުން އަދާކޮށްދޭން ޖެހޭ ދައުރު އެއީ، އެ ބޭފުޅުން ހުށަހަޅުއްވާ ގާނޫނުތަކަށް އިސްލާހު ގެނައުމުގެ މަސައްކަތް، އެ މަސައްކަތް މިގެންދަނީ ކުރަމުން. ދެން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މަސައްކަތްތަކާ ގުޅޭގޮތުން މި ޚާއްޞަކޮށް ދެން އަޅުމެން މި އަބަދުވެސް މި ދެކެވެމުންދަނީ ވޭތުވެދިޔަ މަޖިލިސްތަކުގެ މަސައްކަތްތައް ގޮސްފަވާ ގޮތާ ގުޅޭގޮތުން. ދެން ރައްޔިތުން ވެސް އެބަވޭ ސުޕަ މެޖޯރިޓީ އޮވެ ކުރީގެ ދައުރުގެ ތެރޭގަ ރައްޔިތުން އެންމެ ބޭނުންވާ ކަންތައްތައް ނުވެ ހުރިކަން އަދި ރައްޔިތުން އެކަމަކަށް ހައްލު ގެނައުމަށްޓަކާ އެދި އެދި ތިބި ބައެއް ކަންތައްތަކަށް އެޑްރެސް ނުކުރެވި ވެސް ހުރިކަން މި ހަމަ ރައްޔިތުންގެ ތެރެއިން ވެސް އަދި މި އެހެނިހެން ބައެއް ފަރާތްތަކުން ވެސް އެބަވޭ ފާހަގަ ކުރައްވާފަ. މިފަހަރު މި ރައްޔިތުން މިވަނީ ޕީޕީއެމް ޕީއެންސީއަށް ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ، ޚާއްޞަކޮށް ޕީއެންސީއަށް ދެއްތޯ، ރައްޔިތުން މަޖިލީހުގެ ސުޕަ މެޖޯރިޓީ މިވަނީ ދެއްވާފަ. އެއާއެއްކޮށް މަޖިލީހުގެ ރައީސްގެ ހައިސިއްޔަތުން ކިހާވަރެއްގެ ޔަގީންކަމެއް ދެއްވަފާނަންތޯ ކުރިން މި ހިނގާދިޔަ ގޮތަށް މަޖިލީހުގެ މި މަސައްކަތްތައް ނުދާނެ ކަމުގެ، އަދި ކިހާ ޕްރޮޑަކްޓިވް މަޖިލީހަކަށް މި މަޖިލިސް ވެގެން ދާނެ ކަމުގެ؟ މި ފުރަތަމަ ކަމަކަށް މި ނަތީޖާ ނުނެރެވެނީ އެއީ ނިޔަތް ރަނގަޅު ނުވީމަ. ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހަށް ވަޑައިގަންނަވާ ބޭފުޅުން ވަޑައިގަންނަވަނީ އެ ބޭފުޅުންގެ އަމިއްލަފުޅު މަންފާއެއް ކަމަށް ވަންޏަކާ، މާ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ނަތީޖާއެއް ނުނެރެވޭނެ. އެހެންނަމަވެސް، ރައްޔިތުން މަޖިލީހަށް ވަޑައިގަންނަވާ ބޭފުޅުންގެ ނިޔަތަކީ ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތްކުރުން ކަމަށް ވަންޏާ، އެ ނަތީޖާ ނެރެދެވޭނެ. އަޅުގަނޑަށް ދޭން ކެރޭނެ ޔަގީންކަމަކީ، ޕީއެންސީގެ މެޖޯރިޓީ، އަޅުގަނޑުމެންގެ އެބަ ތިބި 75 މެމްބަރުން. އެ ހުރިހާ ބޭފުޅުންގެ ފުރިހަމަ އެއްބާރުލުމާ އެހީތެރިކަން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބޭ. އިނގޭތޯ؟ އެއްވެސް ބޭފުޅެއްގެ ޚިޔާލު ތަފާތުވުމެއް ނެތް. ހުރިހާ ބޭފުޅުންގެ އަމާޒަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ރައްޔިތުންނަށް ހޯއްދަވާދެއްވަން ބޭނުންފުޅުވާ ދިވެހިންގެ ރާއްޖެ ހޯދާ ދިނުން. އެހެންވީމަ އެކަމަށް އަޅުގަނޑު ހަމަ 100% ޔަގީންކަން މިދެނީ 20 ވަނަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މަސައްކަތްތައް ފުނިޖެހިފައެއް ނުހުންނާނެ. ރައްޔިތުން ބޭނުންވާ ބިލެއް މަޖިލީހަށް ވަނީމަ އެ ބިލު ހިފެހެއްޓިފައެއް ނޯންނާނެ. ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާގެ ހައިސިއްޔަތުން ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ރައްޔިތުންނަށް ފޯރުކޮށްދޭންޖެހޭ ޚިދުމަތެއް ފޯރުކޮށްދިނުމަށް ނުވަތަ ގައުމަށް ގެންނަންޖެހޭ ކުރިއެރުމެއް ގެނައުމަށްޓަކާ ނޫނީ މި ގައުމުގެ މިނިވަންކަމާ ސިޔާދަތު ރައްކާތެރިކޮށް ދެމެހެއްޓުމަށްޓަކާ ގާނޫނަކަށް އިސްލާހު ގެންނަވަން ބޭނުންފުޅުވެގެން ފޮނުއްވީމަ، މަޖިލީހުގެ ގަވާއިދު ތަންދޭ އެންމެ ފުރިހަމަ ބާރުމިނެއްގަ އެ މަސައްކަތެއް އަޅުގަނޑު ކުރިއަށް ގެންގޮސްދޭނަން. މި 20 ވަނަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލިސް ނިންމާލާއިރު، ދިވެހި ރައްޔިތުންނަށް، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ބޭނުމަކީ ކޮބައިކަން، ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހެއް އޮންނަން ވާނީ ކިހިނެއްކަން އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުގަނޑުމެން ދައްކާދޭނަން. ދެން މި މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން އިދިކޮޅު މެމްބަރުން ވާހަކަފުޅު ދައްކަވާއިރުވެސް އަދި ބައެއް ސިޔާސީ ބޭފުޅުންގެ ވާހަކަތަކުވެސް ސަރުކާރަށް ކަންކަން ނުވާ ކަމުގެ ވާހަކަ އެބަ ބުނަމުންދޭ. މި ބޮޑެތި މަޝްރޫއުތަކެއް ކުރިއަށް ނުގެންދެވޭ ވާހަކަތަކެއް ދައްކަނީ. ދެން މިދިޔަ އަހަރުގެ ބަޖެޓުގަ އެންމެ ބޮޑު ބަޖެޓެއް މި ނިސްބަތުން މިދިޔަ އަހަރު ކަނޑައެޅިގެން ދިޔައިރުވެސް ޕްރޮޖެކްޓްތައް ނުހިނގާ ކަމުގެ ވާހަކަ އެބަ، އެގޮތަށް ވާހަކަތައް އެބަ މި ބައްޓަންކޮށްފަ ހުރޭ ބައެއް ބޭފުޅުންގެ. ކޮބާތޯ އެގޮތަށް ނުހިނގަން ދިމާވި މައިގަނޑު ސަބަބަކީ؟ ދެން ފައްޓަވަމުން ބައެއް ކަންތައްތައް، ގައިމުވެސް މުހިއްމު ކަންތައްތަކެއް ފާހަގަކުރެއްވި. އެގޮތަށް ނުކުރެވި ހުރިނަމަ ކޮބައިތޯ އެކަމުގެ ސަބަބަކީ؟ އާދެ، ފުރަތަމަ ކަމަކަށް މި އަޅުގަނޑު ދަންނަވައިފިން އަޅުގަނޑުމެން ހަވާލުވިއިރު ގައުމު އޮތީ ވަރަށް ބޮޑަށް ދަރާފައޭ. އެތެރޭގެ ހަމައެކަނި މި އަމިއްލަ ދިވެހި ރައްޔިތުންގެ ކުންފުނިތަކަށް، އަމިއްލަ ފަރުދުން ކޮށްފަހުރި މަސައްކަތްތަކަށް ސަރުކާރުން ދައްކަންޖެހިފައި 9000 މިލިއަން ރުފިޔާ. 9000 މިލިއަން، 9 ބިލިއަން ދިވެހި ރުފިޔާ. އެ ފައިސާވެސް ދެއްކި މި އެދެންނެވި ބަޖެޓުގެ، އެ ވިދާޅުވާ ބަޖެޓުގެ ތެރެއިން. އަދި އޭގެ އިތުރުން ވެސް ބޭރުގެ ދަރަނިތައް ވެސް ހުރި އިންތިހާއެއް. މި ދައްކަން ޖެހޭ އެއްވެސް ދަރަންޏެއް މިހާތަނަށް އައިއިރު މި ސަރުކާރު ނުދައްކައެއް ނޯންނާނެ. ދެން ޕްރޮޖެކްޓްތައް ނުހިނގާ ހުރީ ކީއްވެގެންތޯ؟ އެ ނުހިނގާ ހުރީ ނުހިނގާ ގޮތަށް ބަޖެޓު ހަދާފަތީ. އިނގޭތޯ؟ މިސާލަކަށް 50 ހެކްޓަރ ބިން ހިއްކަން ބަޖެޓު ފޮތުގަ ޖަހާފަ، 5 ލައްކަ ރުފިޔާ އެ އައިޓަމްގަ ޖަހާފަ އޮތީމަކަށް މަޝްރޫއެއް ނުހިނގާނެ. މި އިންތިޚާބުގެ އަހަރުވީމަ ރައްޔިތުންގެ ލޮލުގަ އަނދުން އަޅުވަން އެބޭފުޅުން ބަޖެޓު ހަދާފަ އޮތީ. އެއީ އޭރުން ބުނެވޭނެ މިސާލަކަށް ލާމަތުރު ފޮނަދޫގަ އޮންނާނެ ބިން ހިއްކުން. ގަމުގަ އޮންނާނެ އެއާޕޯޓެއް، ވަރަފަރުގަ އޮންނާނެ ރިސޯޓެއް. މިހެން ގޮސް ބަޖެޓު ފޮތުން ދައްކާލުމުގެ ބޭނުމުގަ ވަރަށް ބައިވަރު މަޝްރޫއުތައް އޭގަ ހިމަނާފަ، މިދެންނެވި ގޮތަށް ބަޖެޓުގެ އަދަދުތައް ޖަހާފަ ހުރީ. އެހެންވީމަ އެ މަޝްރޫއުތަކެއް ނުހިނގާނެ. ދެން އަނެއްކާ ބައެއް މަޝްރޫއުތައް ހުރީ އޭރުގައި ސަރުކާރުން ތާއީދު ކުރާ މީސްމީހުންނަށް ދިނީމަ، އެމީހުން އެޑްވާންސް ނަގާފަ، އަނެއްކާ އެމީހުންގެ ރައްޓެހި އެހެން ކުންފުންޏަކަށް ދީފަ، އެމީހުން އަނެއްކާ އެޑްވާންސް ނަގާފަ، ދެން އޮންނަ ކުންފުންޏަކަށް ދީފަ، މިހެން ގޮސް މި ހަތްވަނަ ވަލީގެ ކޮޅާ ހަމަޔަށް ހުރި މި ސަބަށް ދީފަ. އެހެންވެ، މިކަހަލަ ވަރަށް ގިނަ ސަބަބުތަކާ ހުރެ އެ މަޝްރޫއުތައް ނުހިނގާ ހުރީ. އެ ނުހިނގޭ ވިދާޅުވިޔަސް ވަރަށް ގިނަ މަޝްރޫއުތައް މިހާރު އެބަ ހިނގާ. އެކަމަކު މިދެންނެވި ދަތިތަކާ ހުރެ ހުއްޓިފަ ހުރި މަޝްރޫއުތަކެއް އެބަ ހުރި. އެހެންވެ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ މި 2025 ވަނަ އަހަރު އެއީ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ތާރީޚުގަ މިހާތަނަށް ދުވަހަކުވެސް ތަރައްގީގެ މަޝްރޫއުތައް ނުހިނގާހާ ގިނަ އަދަދަކަށް މަޝްރޫއުތައް ހިނގަމުން ދާނެ. ދެން އަނެއްކަމަކީ އަޅުގަނޑު ކުރިންވެސް ދެންނެވި ވެރިކަމަށް އައިސް އެއް އަހަރު ދުވަސް ވާއިރު ބޮޑެތި މަޝްރޫއުތައް ފައްޓާ ނިންމުމަކީ އެއީ އެއްވެސް ބަޔަކު ކުރި ކަމެއް ނޫނޭ. މިސާލަކަށް އެންމެ ބޮޑު މަޝްރޫއެއް ހިންގި ކަމަށް ނުވަތަ ހިންގި އެއް ސަރުކާރަކަށް ވާނެ ކުރީގެ ޕީޕީއެމްގެ ސަރުކާރު. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު ހަނދާންވާ ގޮތުން ވެއްޖިއްޔާ މި ބްރިޖުގެ މަޝްރޫއު ނިމުނީ 2018 ވަނަ އަހަރުގެ ފަހުކޮޅުގެ އިންތިޚާބަށް ކުރިމަތިވެފަ. އިނގޭތޯ؟ އެ ސަރުކާރު ނިމިގެން ދިޔައިރު ހުޅުމާލޭގެ ހެދި ޓަވަރުތަކަށް މީހުންނަކަށް ނުވަދެވޭ. އެހެންވީމަ އެއީ އެއްދުވަހަކުން ދެދުވަހުން ވާ ކަމެއް ނޫނޭ މި ހުންނަނީކީ. އަޅުގަނޑުމެން ކަހަލަ ގައުމެއް އަނެއްކާ މިހާ ބޮޑަށް އިޤްތިޞާދު ހަލާކުކޮށްލާފަ އޮއްވާ ވެރިކަމާ ހަވާލުވާ ބަޔަކަށެއް އެއް އަހަރު ދުވަހު ތެރެއަކު ރައްޔިތުން ގާތުގަ ވީ ހުރިހާ ވައުދެއް ނުފުއްދޭނެ. އެކަމަކު އަޅުގަނޑު ރައްޔިތުންނަށް ދޭން އޮތް ޔަގީންކަމަކީ އެއްގޮތަކަށްވެސް ކަންބޮޑުވެވަޑައި ނުގަންނަވާށޭ. އިދިކޮޅު މީހުންނަށް ރަނގަޅު ހަމަ އެއްކަމެއް ނުކުރެވޭނެ. އެއީ ވެރިކަން ނޫން ކަމެއް އެބައެއްގެ ސިކުނޑީގަ ނެތިއްޔާ ދެން އެބަޔަކަށް ނުދެއްކޭނެ ރަނގަޅު ވާހަކައެއް. އިނގޭތޯ؟ އެހެންވެ އެކިޔާ ފާޑަކީ އެއީ ބިނާކުރަނިވި ފާޑެއް ނޫން. ބިނާކުރަނިވި ފާޑު ކިޔަންޏާ ކިޔަންވާނީ އޭގެ ދެކޮޅު ދައްކާފަ. އިނގޭތޯ؟ މިސާލަކަށް ސިޔާސީ ބައެއް ލީޑަރުން ގޭގަ ތިއްބަވައިގެން މީސްމީހުންގެ ޒާތާ ބެހުމަކީ އެއީ އަނެއް ސިޔާސީ ފާޑުކިޔުމަކަށް ނުވާނެތާ. އެ އަޅުގަނޑު ދަންނަވަން ބޭނުންވަނީ އެއީކީ އަޅުގަނޑުމެން އެހާބޮޑަށް ކަންބޮޑުވާ ކަމެއް ވެސް ނޫނޭ، އެއާ ދޭތެރޭ ވިސްނަން ބޭނުންވާ ކަމެއް ވެސް ނޫން، އެ ރައްދުދޭން ބޭނުންވާ ކަމެއް ވެސް ނޫން. ރައްދުދޭން ވާނީ ވެސް ރައްދުދޭ ފެންވަރުގެ ވާހަކަ ދެއްކީމަ. މީހުންގެ ޒާތާ ބެހި އަބުރަށް އަރައިގަނެ ހަޑިހުތުރު އެއްޗިހި ގޮވާ މިކަންކަން ކުރާ ބަޔަކަށް ރައްދުދޭން އުޅުމަށްވުރެ މާރަނގަޅުވާނެ ހަނުތިބިއްޔާ. އެއީ އަޅުގަނޑު ހަމަ ދަންނަވާލަން ބޭނުންވާ ވާހަކައަކީ މިދެންނެވި މައިގަނޑު ސަބަބުތަކާ ހުރެ މަޝްރޫއުތައް މަޑުޖެހިލާފަ ހުރީ. ދެން މި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފަށަމުން ފާހަގަކޮށްލިއިރު މި އެކިއެކި ރައީސުންނާއެކު މަސައްކަތް ކުރައްވާފަވާކަން މި ފާހަގަކޮށްލިން. ދެން މި އަބްދުއްރަހީމްގެ ބައެއް ވާހަކަފުޅުތަކުގަ މި ހާއްސަކޮށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒާއެކު މި މަސައްކަތް ކުރައްވާއިރު މި ހުރި ފަސޭހަތަކުގެ ވާހަކަ ކޮންމެސް ވަރަކަށް ހައިލައިޓް ކޮށްލެއްވި. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑު ހަމަ ވަކިން އެ ސުވާލު އަހާލާ ހިތްވޭ. ކުރިން ސަރުކާރުގެ ތެރެއިން މަސައްކަތް ކުރެއްވިއިރު، ކުރީގެ ސަރުކާރު ތެރެއިން މަސައްކަތް ކުރެއްވިއިރު އެ ކަންތައްތައް ދިޔަ ގޮތާ މިހާރު ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވެރިކަމުގަ މި މަސައްކަތް ކުރައްވާ ގޮތާ ހާއްސަކޮށް މި މަޖިލީހުގެ ރައީސްގެ ހައިސިއްޔަތުން ދެއްތޯ މި އަބްދުއްރަހީމަކީ މިހާރު މަޖިލީހުގެ ރައީސް ކަމަށް ވާއިރުވެސް، އަދި ޕީއެންސީ ޕީޕީއެމް ހިންގެވުމުގަވެސް ހަމަ އިސްކޮށް މަސައްކަތް ކުރައްވާއިރު ކިހާ ވަރަކަށް މި ލަފާފުޅުތަކަށް މި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ބައްލަވާތޯ އަދި ކިހާ ފަސޭހަފުޅުތޯ ރައީސާއެކު މަސައްކަތް ކުރައްވަން؟ އާދެ، މި ދެންމެ ތި ވިދާޅުވިހެން މި ފަހަކަށް އައިސް ރާއްޖޭގެ ރައީސްކަން ކުރެއްވި ވަރަށް ގިނަ ބޭފުޅުންނާ އެކީގަ އަޅުގަނޑަށް މަސައްކަތް ކުރެވިއްޖެ. އޭގެ ތެރޭގަ ރައީސް މައުމޫނާ އެކީގަ ހަމަ ވަރަށް ގާތުން މަސައްކަތް ކުރެވުނު. ރައީސް ވަހީދުގެ ދުވަސްވަރު އެގޮތަށް ކުރެވުނު. ދެން ރައީސް ޔާމީނުގެ ސަރުކާރުގަސް ހަމަ އެހާ ގާތުން މަސައްކަތް ކުރެވުނު. އެހެންވީމަ މި ހަތަރުވަނަ ރައީސް އަޅުގަނޑަށް މިގޮތަށް މަސައްކަތް ކުރެވޭ. ދެން އެކަމު މިކަހަލަ މަގާމެއްގަ ހުރެގެން މަސައްކަތް ކުރެވޭ ފުރަތަމަ ރައީސް. އެކަމު މީގަ ދެން ރައީސް މައުމޫނުގެ މި ވެރިކަމުގަ އެހާ ގާތަކުން ނޫން އަޅުގަނޑު މަސައްކަތް ކުރީކީ. އެމަނިކުފާނުގެ ވެރިކަން ނިމުނު ފަހުން، ޕީޕީއެމް އުފެދުނު ފަހުން އަޅުގަނޑު އެމަނިކުފާނާ އެކީގަ މަސައްކަތް ކުރީ. އެކަމު ރައީސް މައުމޫނު ފާހަގަކުރެވުނީ ވަރަށް ވަރުގަދަ އުސޫލުތަކެއް ހިފަހައްޓަވާ ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ އިނގޭތޯ. ދެން ރައީސް ވަހީދަށް ވަރަށް ކުރު މުއްދަތެއް ލިބިވަޑައިގަތީ. އެހެންވީމަ އޭގަ ދެން މާބޮޑު ކަންތައްތަކެއް ގޯހޭ ރަނގަޅޭ ކިޔުމަށްވުރެ ރަނގަޅުވާނީ މާބޮޑު ކޮމެންޓެއް ނުކުރިއްޔާ. ދެން ރައީސް ޔާމީނާ އެކީގަ މަސައްކަތް، ރައީސް ޔާމީނާ އެކީގަ އަޅުގަނޑު ސިޔާސީ މަސައްކަތް ކުރީ ވަރަށް ކުރިއްސުރެ އިނގޭތޯ. އަޅުގަނޑު ސިޔާސީ ގޮތުން ފުރަތަމަ ފެށި މަސައްކަތާ ހަމައިން މި ފަހަރުގެ ރިޔާސީ އިންތިޚާބުގެ ބޮއިކަޓާ ހަމަޔަށް ރައީސް ޔާމީން އަރިހުގަ މަސައްކަތް ކުރި. ދެން ރައީސް މުއިއްޒާ އެއްކޮށް މަސައްކަތް ކުރެވުނު. ރައީސް މުއިއްޒު އަޅުގަނޑަށް ފުރަތަމަ މި ދަސްވެ ވާހަކަ ދައްކަން ފެށުނީ ވަހީދުގެ ސަރުކާރުގަ ހައުސިން މިނިސްޓަރކަން ވަޑައިގެންނެވި ހިސާބުން. ދެން ރައީސް ޔާމީން ސަރުކާރުގަ ހައުސިން މިނިސްޓަރކަން ހުރީ. ދެން ރައީސް ޔާމީންގެ ވެރިކަމުގަ އަޅުގަނޑު ތިބީ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގަ. އަޅުގަނޑާއެކީގަ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގަ އުޅުއްވި ބައެއް ބޭފުޅުން އުޅުއްވާނެ ކަންނޭނގެ ތި ބޭފުޅުންނާއެކީގަވެސް. އެ ބޭފުޅުންނަށް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މެމްބަރުންނާ ދޭތެރޭގަ ރައީސް ޔާމީން ބެހެއްޓެވި ގާތްކަމާ ދުރުކަމާ ނޫނީ ގެންގުޅުއްވި ސިޔާސަތަށް. އަޅުގަނޑަށް އެއްކަމަކަށް ވަރަށް ފަސޭހަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒާއެކީގަ މަސައްކަތް ކުރަން. އެއީ ވަރަށް ފަސޭހަ ގުޅޭ މަޝްވަރާ ލިބޭ. އޭގެ ބަދަލުގަ ރައީސް ޔާމީން ފާހަގަ ކުރެވުނީ އެހާ ފަސޭހަ ގުޅޭ ބޭފުޅެއް ގޮތަކުން ނޫން. އަދި އޭގެ އިތުރުން ރައީސް ޔާމީން ފާހަގަ ކުރެވުނީ ރައީސް ޔާމީނަށް ފެނިވަޑައިގަންނަވާ ގޮތް އެއީ އެންމެ ރަނގަޅު ގޮތްކަމަށް ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ވެރިއެއް ގޮތުގަ. އެއަށްވުރެ ރަނގަޅު އެހެން ގޮތެއް އެހެން ބޭފުޅަކަށް ވިސްނިވަޑައިގެންފާނެ ކަމަށް ގަބޫލުފުޅު ނުކުރައްވާ ވެރިއެއް ގޮތުގަ ރައީސް ޔާމީން އަޅުގަނޑަށް ފާހަގަ ކުރެވުނީ. ދެން ކޮންމެ ވެރިއެއްގަސް ހުންނާނެ ތަފާތު ސިފަތަކެއް. މަޝްވަރާ ކުރެއްވުން މަދު ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ ފެނިވަޑައިގަތީ. މި ޕާޓީ ނިޒާމުގަ ވެރިކަމަށް ވަޑައިގަނެފަ، ޕާޓީ އެއްކައިރީގަ ބާއްވާފަ، އަމިއްލަފުޅަށް ވެރިކަން ކުރައްވަން އުޅުނު މަންޒަރު އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ. ދެން ހަމަ އެއާ އެކީގަ މި އެމަނިކުފާނު އެ ބޭނުންފުޅުވާ ކަމެއް ކުރެއްވުމުގަ ދެން އޭގެ ފަހުން ދިމާވެދާނެ ކަމަކަށް ނުބައްލަވާ ކަންތައްތައް ކުރައްވާ ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ. އޭގެ ބަދަލުގަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު އަޅުގަނޑުމެންނަށް މި ފެންނަނީ ވަރަށް ގާތް ގުޅުމެއް ޕާޓީއާ ބާއްވައިގެން، ޕާޓީގެ ސިޔާސަތުވެސް ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތާ ފުށުނާރާނެ ގޮތަކަށް، ސަރުކާރުގެ ސިޔާސަތު ބައްޓަން ކުރައްވައިގެން މަސައްކަތް ކުރައްވާ ވެރިއެއް ގޮތުގަ. މަޝްވަރާ ކުރެއްވުން ގިނަ ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފާހަގަކުރެވުނީ. އެއީ ސަރުކާރުގެ މުހިއްމު ކަންތައްތައްވެސް ނިންމެވުމުގެ ކުރިން ޕާޓީގެ ލީޑަޝިޕާ މަޝްވަރާ ކުރައްވާ. އަދި އެކަމެއްގެ ޕާލަމެންޓްރީ ގްރޫޕްގެ ދައުރެއް އޮވެދާނެ ކަމެއް ކަމަށް ވަންޏާ ޕާލަމެންޓްރީ ގްރޫޕާ މަޝްވަރާ ކުރައްވާ. އެހެންވީމަ، މި މަސައްކަތް ކުރަން ވަރަށް ފަސޭހަ. ޓީމް ވޯކް ވަރަށް ރަނގަޅު. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑަށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުއިއްޒު ފާހަގަކުރެވެނީ ޓީމް ލީޑަރެއްގެ ގޮތުގަ. ޓީމް ލީޑަރެއްގެ ގޮތުގަ ފާހަގަކުރެވެނީ. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑަށް މިހާތަނަށް މަސައްކަތް ކުރެވުނު ރައީސުންގެ ތެރޭ އެކީގަ މަސައްކަތް ކުރަން އެންމެ ފަސޭހަ ބޭފުޅަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު. ދެން އަނެއްކާ މިދެންނެވިހެން ބައެއް ކަންކަމުގަ ރައީސަށް ވަކި ގޮތެއް ފެނިވަޑައިގަތަސް އެކަމެއް ލީޑަޝިޕަށް ހުށަހެޅުއްވީމަ، ލީޑަޝިޕްގެ މަޝްވަރާ އެނޫން ގޮތަކަށް ލިބިއްޖިއްޔާ އެއާ ދޭތެރޭ ދެވަނަ ފަހަރަށް ވިސްނާވަޑައިގަންނަވާ. އަދި ކެބިނެޓަށް ގެންދާ ކަންތައްތައް ވެސް އަޅުގަނޑަށް މައުލޫމާތު ލިބޭ ގޮތުގަ ހަމަ ވަޒީރުންގެ މަޖިލީހުގެ މެމްބަރުން ދެއްވާ ލަފަޔާ އިރުޝާދު އެމަނިކުފާނު ބޭނުން ކުރައްވާ. ދެން އަޅުގަނޑަކަށް ކެބިނެޓުގަ އެ މަޝްވަރާތައް ހިނގާ ގޮތެއް ނުއެއް އެނގޭ. އެހެންނަމަވެސް އަޅުގަނޑަށް ފެނުނު ތާނގަ މިދެންނެވީ ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް މަޝްވަރާ ކުރައްވާ، އެހެން މީހުންގެ ލަފަޔާ އިރުޝާދު ހޯއްދަވައިގެން ކަންކަން ކުރައްވާ ބޭފުޅެއް ގޮތުގަ އަޅުގަނޑަށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ފާހަގަކުރެވުނީ. ދެން އެމަނިކުފާނުގެ ސިޔާސަތުގެ ހަރުދަނާކަމޭ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާނީ. ބައެއް ބޭފުޅުން އެބަ ވިދާޅުވޭ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒަކީ ސިޔާސީ ބޭފުޅެއް ނޫނޭ. އިނގޭތަ؟ އެޔަށް އަޅުގަނޑު ޖަވާބެއް ދޭން ބޭނުން. އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަން ބޭނުންވަނީ، މިވަގުތު ޕީޕީއެމް، ޕީއެންސީގެ ފިކުރުގަ ހުރި އެންމެ ވަރުގަދަ ސިޔާސީ ލީޑަރ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވެވަޑައިގަތީމައޭ، އެމަނިކުފާނު މިއަދު ރައީސްކަމުގައި ހުންނެވީ. ބަދަލުވަމުން ދިޔަ ހާލަތު ވަޒަންކުރެވި، އެ ބަދަލާއެކީގަ ކުރިއަށް ހިންގަވަން އެނގިވަޑައިގަތުމުގެ ނަތީޖާއަކަށްވީ ޕީއެންސީގެ ޓިކެޓް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒަށް ލިބިވަޑައިގަތުން. ދެން މި އަޅުމެންނަށް މި ސަރުކާރު ބަދަލުވެގެން ދިޔައިރު، ދެން އެންމެ ބޮޑަށް ދެކެވިގެން ދިޔަ ވާހަކައަކީ މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ދެން ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ ޚާރިޖީ ސިޔާސަތަށް އޮންނާނެ ގޮތަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ވަރަށް ގިނަ މީހުން ތަފާތު ގޮތަކަށް ވާހަކަތައް ދައްކަމުން ދިޔަ، މި ވަކި ގައުމަކާ އެއްކޮށް ގުޅުން ބާއްވާނެ ކަމާ، ވަކި ގައުމަކާ އެއްކޮށް ގުޅުން ނުބާއްވާނެ ފަދަ ވާހަކަތަކެއް އަޑުއިވިގެން ދިޔަ. އެހެންނަމަވެސް، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ ސަރުކާރުން މިވީ އެއްއަހަރެއްހާ ދުވަހުގެ ތެރޭ އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން މިދިޔައީ ތަފާތު މަންޒަރުތަކެއް. ޚާއްޞަކޮށް ހުރިހާ ގައުމުތަކާ އެއްކޮށްވެސް މަސައްކަތް ކުރައްވާތަން އަޅުމެންނަށް ފެނިގެން މިދަނީ. ދެން އެންމެ ބޮޑަށް މި އަޅުމެންނަށް ފާހަގަވެގެން މިދިޔައީ އިންޑިއާ ގުޅޭ ގޮތުން ދެކެވިގެން ދިޔަ ވާހަކަތައް. މި ކިހިނެއްތޯ މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މި އަދި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ޚާއްޞަ އިސްކަމެއް ދެއްވާ ކަމެއް މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ ސިޔާދަތު ދެމެހެއްޓުމަށް ދެއްތޯ. ވަރަށް މުހިއްމު މަސައްކަތްޕުޅުތަކެއް މިވީ މުއްދަތުގެ ތެރޭގަ ކުރައްވާފަވާކަން ފާހަގަކުރައްވާފައި. ދެން ޚާއްޞަކޮށް ނަސްރުގެ ދުވަހުގެ މުނާސަބަތުގަ ބޭއްވި ޖަލްސާގަ ދެއްކެވި ވާހަކަތަކުން ވެސް އަޅުމެންނަށް ވަރަށް ބޮޑަށް އެކަންކަން މި ޚާއްޞަކޮށް މި ދިވެހިރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމާ ސިޔާދަތު ހިމާޔަތް ކުރެއްވުމަށް ދެއްވާ އިސްކަން ފެނިގެން އެބަދޭ. އަދި ހަމަ އެހެންމެ ދެން ވެސް ރާއްޖޭގަ ހުރި މުހިއްމު އެންމެ ބޮޑެތި އިޝޫތައް ކަމުގަވާ މި ބޯހިޔާވަހިކަމާ ގުޅުންހުރި ކަންކަމާ ގުޅިގެން ވެސް ހަމަ މަސައްކަތްތަކެއް ކުރެވުމުންދޭ. މި ކަންކަމާ ގުޅޭ ގޮތުން ކޮބާތޯ ދެކެލައްވާ ގޮތަކީ؟ އާދެ، މި ވާދަވެރިން ނުވަތަ ދެކޮޅުވެރިން އެނޫން ހަސަދަވެރިން ދައްކާނެ ވަރަށް ފާޑުފާޑުގެ ވާހަކަ. އެއީ ވަކި މިއަދަކު ނޫން، ރައީސުލްޖުމްހޫރިއްޔާ ކަމުގެ ހުވާކުރެއްވި ދުވަސް އެ ވާހަކަ އެގޮތަށް ދެއްކެވި. އެކަމަ އެދުވަހުގެ ތަގުރީރުގަ ރައީސް ވަރަށް މުހިއްމު ކަންތައްތަކެއް ފާހަގަކުރެއްވި. ފުރަތަމަ ދުވަސް އެއީ ނޮވެމްބަރު 17، 2023. އެމަނިކުފާނު ވިދާޅުވީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ މިނިވަންކަމުގެ ރަތް ރޮނގު އެމަނިކުފާނު ދަންމަވާނީ ވަރަށް ފަލަކޮށޭ. އެ ރޮނގު ހުރަސްކުރައްވާކަށް އެއްވެސް ފަރާތަކަށް ޖާގައެއް ނުދެއްވާނެ. ދެން އެ ޖާގަ ދެއްވާފިޔޭ އެ ވިދާޅުވާ ބޭފުޅުން ދައްކަވަންވީނުންތޯ ދެއްވީ ކޮން ޖާގައެއްތޯ؟ އެ ބޭފުޅުންނަށް ވެގެން އެއުޅޭ ގޮތަކީ ހަމަ އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ، އެ ބޭފުޅުން އުއްމީދު ނުކުރާވަރުގެ ކާމިޔާބު ވެރިކަމެއް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ކުރައްވަމުން ގެންދަވާ މަންޒަރު ފެނުނީމަ، އެ ބޭފުޅުން ދެކެވަޑައިގަންނަވާ ސިޔާސީ ހުވަފެން ބިލާހަކަށް ވެދާނެ ކަމުގެ ބިރު އެ ބޭފުޅުންނަށް ހީވެ ވަޑައިގަންނަވަނީ މާ ބޮޑަށް. އެހެންވީމަ، ދެން އެއްވެސް ތާކުން ތާކު ނުޖެހޭ ސިޔާސީ ގޮތުން ދެއުޅިއެއްނުވާ ވާހަކަ ތަންތާ ތިބެގެން އެ ދައްކަވަނީ. އެއީ އަޅުގަނޑުމެންނަކަށް އެހާ ކަންބޮޑުވާ ކަމެއް ނޫނޭ އަޅުގަނޑު މި ދެންނެވީ. މި މިސާލަކަށް މި އިންޑިއާއާއެއްކޮށް ވަރަށް ގާތް ގުޅުމެއް އެބަ، ޗައިނާއެއްކޮށް ހަމަ އެހާ ގާތް ގުޅުމެއް އެބަ. މިތާ އަސްލު އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ މިސާލަކަށް ޕީޕީއެމްގެ ކުރީގެ ސަރުކާރުގަ ޗައިނާ ގުޅުން އޮވެފަ އިންޑިއާ ގުޅުން ނެތި. އެމްޑީޕީ ސަރުކާރުގަ އިންޑިއާ ގުޅުން އޮވެފަ ޗައިނާ ގުޅުން ނެތި. އެކަމަ އޭގެ ބަދުގަ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒު ވަޑައިގެންފަ ޗައިނާއެއްކޮށް ވެސް ގާތް ގުޅުން ގާއިމް ކުރެއްވި، އިންޑިއާއެއްކޮށް ވެސް ގުޅުން އަދި ގާއިމް ކުރެއްވި. އަދި އެނޫން ގައުމުތަކާ އެއްކޮށް ވެސް ގުޅުން ގާއިމް ކުރެއްވުނު. އެހެންވެ މިހުންނަނީ އަސްލު ބޮޑެތި ކާމިޔާބީތަކެއް އަޅުގަނޑު މި ދަންނަވަނީ. ހަމަ އެއާއެކީގަ މި ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ މި ވެރިކަމަށް ވަޑައިގެންފަ ވަޑައިގެން އިރު އޮތް 250 މިލިއަނަށްވުރެ ގިނަ ރުފިޔާ މަސްވެރިންނަށް ނުދީ. މިއަދު އަޅުގަނޑު މިތާ ތިބެ ވާހަކަ ދައްކާއިރު މަސްވެރިންނަށް ދޭންޖެހޭ ހުރިހާ ފައިސާއެއް ހުރީ ދީ ނިންމާފަ. ދެން ކޮބާތޯ މި ވެރިކަން ކާމިޔާބީތައް ހާސިލް ނުކުރޭ؟ މިކަހަލަ އެތައް ކަމެއް އެބަ. ގެދޮރުވެރިކަމަށް ބަލާފިޔާ އެމަނިކުފާނު އެ ވިދާޅުވަނީ އެމަނިކުފާނުގެ ފަސް އަހަރުގެ ދައުރު ނިންމަވާލައްވާނީ ގެދޮރުވެރިކަމަށް ބޭނުންވެފަ ތިއްބެވި އެ ހުރިހާ ބޭފުޅުންނަށް އެ ފުރުސަތު ހޯއްދަވާ ދެއްވާފައި. އެކަމަށް ކެނޑިނޭޅި މަސައްކަތް ކުރަމުން އެގެންދަނީ. މިއަހަރުގެ ބަޖެޓަކީ ގެދޮރުވެރިކަމުގެ ބަޖެޓެއް ކަމަށް ވިދާޅުވަނީ. މި ދުވަހަކުވެސް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ތާރީޚުގަ ރައްޔިތުންގެ ބޯހިޔާވަހިކަމަށް ނުހިމަނާ ވަރުގެ ބޮޑު އަދަދެއް މިއަހަރުގެ ބަޖެޓުގައި އެބަ ހިމަނާފަ. އޭގެ މާނަޔަކީ މި ފެށޭ 2025 ވަނަ އަހަރަކީ އެއީ ގެދޮރުވެރިކަމުގެ އަހަރެއް. މިއަދުވެސް އަޅުގަނޑަށް އެނގިފައި ގޮތުން މި ކަމާ ގުޅުން ހުރި މަސައްކަތެއް ފައްޓަވާ ދެއްވާފި. އެހެންވީމަ، އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރަނީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުހައްމަދު މުއިއްޒުގެ މި ވެރިކަމަކީ ވަރަށް ކާމިޔާބު ވެރިކަމެއް. އަނެއްކާ، މިނިވަންކަމުގެ ރަތްރޮނގު ފަލަކޮށް ދަންމަވަން ބޭނުންފުޅު ވާތީ، އެކަމަށް އެންމެ ބޮޑު، ގައުމެއްގެ މިނިވަންކަމާ އިސްތިގުލާލު ރައްކާތެރިކޮށް ދެމެހެއްޓުމުގެ އެންމެ މުހިއްމު ދައުރެއް އަދާކުރާނީ އެ ގައުމެއްގެ އަސްކަރީ ދެއްތޯ؟ އެމީހުން ބާރުވެރިކޮށް، އެމީހުންގެ މި ގާބިލުކަން އިތުރު ކުރުމަށްޓަކާ ކުރެއްވި ކަންތައްތަކަކީ ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ފާހަގަކޮށްލަން ޖެހޭ ކަމެއް. ދިވެހިރާއްޖެ އުފެދުނީއްސުރެ މިއަދާ ހަމަޔަށް ދިވެހިރާއްޖޭގެ ކަނޑާ ވައިގެ ސަރަހައްދު ދިވެހި ސިފައިން އަމިއްލަޔަށް ބަލަހައްޓަމުން ގެންދިޔުމުގެ ގާބިލުކަމެއް ދުވަހަކުވެސް ނެތް އުފެދިފައި. އެކަމް ރައީސް މުއިއްޒުގެ ވެރިކަމުގަ އެކަން ގާއިމު ކުރެއްވީ ތިބޭފުޅުން އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެއަށްވެސް އެބަ ޖޯކު ޖަހާ. އެ ޖޯކު ނުޖަހާ މިދެންނެވި، ވަކިވަރަކަށްވުރެ ބޮޑަށް ހަސަދަވެރި ވެއްޖިއްޔާ، ދެން ހަމަ އެކަހަލަ ފާޑުކިޔުންތައް އަމާޒު ނުވާނެ އެއްކަމެއް ނުކުރެއްވޭނެ. އެކަމް މިއަދުގެ ހަގީގަތަކީ އަޅުގަނޑުމެން އިއްޔެގަ ޖުމްހޫރީ މައިދާނުގަ ތިބެގެން ވަގުތުން ވަގުތަށް ބެލީ އެ ޑްރޯންތަކުގެ ފޮނުވަމުން ގެންދިޔަ މަންޒަރުތައް. މިނޫންތޯ ކާމިޔާބަކީ؟ މިކަހަލަ އެތައް ކާމިޔާބެއް އެބަހުއްޓޭ. އަޅުގަނޑު މިދެންނެވި އާސަންދަ އެންސްޕާއިން އެ ގެންނަވަނީ އިންގިލާބީ ހެޔޮ ބަދަލެއް. ހަމަ އެއާއެކީގަ ދިވެހިރާއްޖޭގެ މި ބޭސް އެނގިވަޑައިގަންނަވާނެ. އެއްވެސް ސަރުކާރަކުން ކުޅެން ނުކުރުނު އެއްޗެއް އެއީ. ވަރަށް ބޮޑު އަގުގަ ވިއްކަމުން ގެންދިޔަ ބޭސްތައް ކޮންޓްރޯލް އަގަކަށް އެއްދެވި. އެ މިކަހަލަ މީ އަސްލު ރައްޔިތުންދެކެ ލޯބިވާ ވެރިން ރައްޔިތުންނަށް ޚިދުމަތް ކުރެއްވުމުގަ އެންމެ ފުރަތަމަ ގޮސް މިތާ ބްރިޖް އެޅުމެއް ނޫނޭ މުހިންމީކީ. އެއަށްވުރެ ބޮޑަށް ރައްޔިތުންނަށް ބޭނުންވާ ވެފަ ހުންނަ އެއަށްވުރެ މުހިއްމު ކަންތައްތައް ހުންނާނެ. އެކަންކަން ފުއްދަވާ ދެއްވުން، އެކަންކަމަށް މަގުފަހި ކޮށްދެއްވުން، އެކަންކަން ކުރައްވަމުން މިއަހަރު އެގެންދެވީ. ދެން އެ ވިދާޅުވަނީ މިއަންނަ އަހަރަކީ އޭތި ފެންނަން ބަޖެޓް ފޮތުގަ. އެއަތު ބަޖެޓް އެއޮތީ ހުށަހަޅުއްވާފަ. މިއަންނަ އަހަރަކީ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ތާރީޚުގަ ދުވަހަކު ވެސް ތަރައްގީގެ މަޝްރޫޢުތައް ނުހިނގާ ވަރަށް ހިނގާނެ އަހަރެކޭ. އެ މިކަހަލަ އެތައް ކަންތައްތަކެއް އެބަހުރި ފާހަގަކުރަން. އެކަމަކު މިކަހަލަ މަދު ވަގުތުކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ، ނުވަތަ ކުޑަ ވަގުތުކޮޅެއްގެ ތެރޭގަ އެހުރިހާ ކަމެއް ފާހަގައެއް ނުކުރެވޭނެ. އެހެންވީމަ އަޅުގަނޑު މިދެންނެވީ، އަޅުގަނޑު ގަބޫލުކުރާ ގޮތުގަ ވަރަށް ކާމިޔާބު އަހަރެއް. އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ފުރުސަތުގަ އެޑްވާންސްކޮށް، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒަށް ވަރަށް ހޫނު މަރުޙަބާއަކާ ތަހުނިޔާއެއް އަރިސްކުރަން ބޭނުން، އެމަނިކުފާނުގެ ފުރަތަމަ އަހަރު ކާމިޔާބުކަމާއެކީގަ މިހާ ހިސާބަށް ގެންގޮސްދެއްވީތީ. 52 ހަފްތާ ސަރުކާރާއެކު ކުރިއަށް. ކަވަރޭޖް އެކްސްކްލޫސިވް ސްޕޮންސަރ، އުރީދޫ މޯލްޑިވްސް. އެދުވަސް މިއޮން އައީ ލިބެ، ލިބެ. ފޯނުގަ ވި މުޅި ހަޔާތާ ނެޓުން ގުޅިލަނީ ތަކުން މީސްއަކީ. މޭޒުގަ އެ ފެށި ގޭމުގަ ކުޅުނު ސްޕީޑުގަ އެ ޕަބްޖީ ގަނޑާ. ސްނެޕް ކުރޭ އެ ސަކަ މީމްތަކާ އެ ފުރި ފީޑުގަ އެ ޓެކުޓޮކު ފުރާ އެ ފިޓް ޖެކުތަކާ ވެ އޯޖީ ފަށާ އެ ސަޅި ޓްރެންޑަކާ އެކީ ވަޖިދުވާ. ފުރުސަތު ލިބުނީ ޓެކްނޮލޮޖީ ލިބި ކުރިއެރުމާ އެކު ހަރުފަތުގަ ތިބެ ހުސް ވަގުތާ ވަގުތުން އުފަލާ ލިބި ނުވަ ފެންތައް ފުދަ ވެއްޖެ ލިބިފަ. ހަލޯ؟ ދިވެހިރާއްޖޭގެ ޓެލެކޮމް ދާއިރާއަށް ބޮޑު އިންގިލާބެއް ގެނުވައިދިނީ 2005 ވަނަ އަހަރު. އޭރުގެ ކުރިއެރުމުން މިއަދުގެ ދިރިއުޅުން ފުރިހަމަކޮށްދިން. އެންމެންގެ ހިޔާލުތައް އަޑުއަހާ، ބޭނުންތަކަށް އިޖާބަދިން. ދިމާވާ ދަތިތަކަށް އެތަކެއް ހައްލެއް ހޯދައިދިން. މިއަދު އުރީދޫއިން އަނެއްކާވެސް ވަރަށް ފަހުރުވެރި ކަމާއެކު މި ފޯރުކޮށްދޭން ފެށީ މުޅި ރާއްޖެއަށް 5G. މިހާރު ރާއްޖޭގެ 60 އިންސައްތަ މީހުންނަށް 5Gގެ ޚިދުމަތް ލިބިގެންދާނެ. މުޅިން އާ ސްޕީޑެއް ތަޖުރިބާކޮށްލުމަށް 5G ޖައްސާލާ. އޭރުވެސް، މިހާރުވެސް، އަދި މާދަމާވެސް އުރީދޫއާއެކު އެންމެ ކުރީގަ. الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. الله، أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة. حي على الصلاة. حي على الفلاح. حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر. لا إله إلا الله. اللهم رب هذه الدعوة التامة والصلاة القائمة، آت محمدا الوسيلة والفضيلة والدرجة الرفيعة، وابعثه مقاما محمودا الذي وعدته، وارزقنا شفاعته برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله على محمد وآله وصحبه وسلم. والحمد لله رب العالمين. 52 ހަފްތާ ސަރުކާރާއެކު ކުރިއަށް. ކަވަރޭޖް އެކްސްކްލޫސިވް ސްޕޮންސަރ، އުރީދޫ މޯލްޑިވްސް. އެދުވަސް މިއޮން އައީ. ލިބެ، ލިބެ. ފޯނުގަ ވި މުޅި ހަޔާތާ ނެޓުން ގުޅިލަނީ ތަކުން މީސްއަކީ. މޭޒުގަ އެ ފެށި ގޭމުގަ ކުޅުނު ސްޕީޑުގަ އެ ޕަބްޖީ ގަނޑާ. ސްނެޕް ކުރޭ އެ ސަކަ މީމްތަކާ، އެ ފުރި ފީޑުގަ އެ ޓެކުޓޮކު ފުރާ، އެ ފިޓު ޗެކުތަކާ ވެ އޯޖީ ފަށާ، އެ ސަޅި ޓްރެންޑަކާ އެކީ ވަޖިދުވާ. ފުރުސަތު ލިބުނީ ޓެކްނޮލޮޖީ ލިބި ކުރިއެރުމާ އެކު ހަރުފަތުގަ ތިބެ ހުސް ވަގުތާ ވަގުތުން އުފަލާ ލިބި ހުވަފެން ތަންފުގަ ވެއްޖެ ލިބިފަ. ޖައްސާލީމަ ފައިވް ޖީ ލިބޭ. ޖައްސާލީމަ ފައިވް ޖީ ލިބޭ. ޖައްސާލީމަ ފައިވް ޖީ ލިބޭ. ޖައްސާލީމަ ފައިވް ޖީ ލިބޭ. ފަހު ސުވާލެއް ގޮތުން ހަމަ މި ސުވާލު އަހާލާހިތްވޭ. ދެން ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު މަނިކުފާނުގެ މި ހިސާބު ޖެއްސެވުމުގެ ވާހަކަ ދައްކަވާ ދެއްތޯ. ދެން މި ކުރިން މި ހިސާބު ޖެއްސަވާ ގޮތާ އަދި މި ފަހުން މި ހިސާބު ޖެއްސެވިއިރު ދިމާވާކަން ވަރަށް ގިނަ ބަޔަކު އެބަ ފާހަގަކުރައްވާ. ކޮބައިތޯ މިކަމުގެ ފަހަތުގައިވާ ސިއްރަކީ؟ އަދި ސަރުކާރަށް އެއް އަހަރު ވެގެން ދިޔައިރު އަދި ކުރިއަށް ދެން 4 އަހަރު އެބައޮތް ދެއްތޯ، މި ދައުރުގަވެސް އެބަހުރިތޯ ހިސާބުތަކެއް؟ އަދި މި ހިސާބުވެސް އަދި އެހެންކަމެއްވެސް ދިމާކުރެވޭނީ މި ކުރެވެނީ ކޮންކަމެއްކަން އެނގިގެން ކުރީމަ. އިނގޭތަ؟ މިހާރު އަޅުގަނޑުމެން ސިޔާސީ ހިސާބު ޖަހަނީ ސިޔާސީ ހަތަރު އުދަރެސް ބަލާފަ. އޭގެން ފެންނަ އެއްޗެއްގެ މައްޗަށް ބިނާކޮށް ޖަހަނީ. ދެން އަޅުގަނޑު ހަމަ މި ފަޚުރުވެރިކަމާއެކީ ދަންނަވަން ކެރޭ ދިވެހިރާއްޖޭގެ އެއްވެސް ސިޔާސީ ލީޑަރަކަށް ނުކެރޭނެ އަޅުގަނޑު ކުރިމައްޗަށް އަރާފަ ތިމަންނަޔަށްވުރެ ބޮޑަށް، އަޅުގަނޑަށްވުރެ ބޮޑަށް ތިމަންނަޔަށް ރާއްޖެ އެނގޭ ބުނާކަށެއް. އެއީ ސިޔާސީ ހިސާބު އެންމެ ބޮޑަށް ދިމާވާ ސަބަބަކީ. އަޅުގަނޑަށް އެނގޭނެ ހާދި ވަރަފަރުގަ އިންތިޚާބެއްގެ ހިސާބު ޖަހާއިރު ވަރަފަރުގަ ތިބޭނީ ކޮން ވިސްނުމެއްގެ ކޮން ބައެއްކަން، އެއީ ކާކުކަން، އޭނަގެ ގެހުރީ ކޮންތާކުކަން، އޭނަގެ އިސްކޮޅަކީ ކޮބާކަން، އޭނަގެ ވާހަކަ ދައްކާނީ ކޮންގޮތަކަށްކަން. އެހާވަރަށް އަޅުގަނޑަށް މިރާއްޖެ އެނގޭ. އެހެން އެނގިގެން އަޅުގަނޑު ހިސާބު ޖެހީމަ ދިމާވަނީ. އިނގޭތަ؟ ދެން އޮތީ ކުރިއަށް އޮތް 4 އަހަރު. 4 އަހަރަށް ޖަހާ ހިސާބުގަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ވަރަށް ކާމިޔާބު ކަމަށް ފެންނަނީ. ގޮންޖެހުންތައް ހުންނާނެ. އަނެކާ ގޮންޖެހުންތައް ނެތިއްޔަކާ ކާމިޔާބެއް ނުސް ލިބޭނެ. ގޮންޖެހުންތަކާ ކުރިމަތިވީމަ ކާމިޔާބު ހޯދަން ފަސޭހަވަނީ. އެއްވެސް ކަހަލަ ގޮންޖެހުމެއް ނެތި، އެއްވެސް ކަހަލަ ފާޑުކިޔުމެއް ނެތި، ދެން ކުރިއަށް ދާން ވެއްޖެ ނޯންނާނެތޯ ވިސްނަންޖެހޭ ކަމެއް. އެހެންވީމަ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒުގެ މި ފުރަތަމަ 5 އަހަރު އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ ވަރަށް ކާމިޔާބުކޮށް. ރައްޔިތުންގެ ތާއީދު އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އެއްދުވަހުން އަނެއްދުވަހަށް ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒަށް އިތުރުވަމުން ދާއިރު، ބައެއް ސިޔާސީ ލީޑަރުން ސިޔާސީ މައިދާނުން ގެއްލެމުންދާ މަންޒަރު އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ. އެބޭފުޅުންނަށް އުޅޭ ގޮތަކުން އެހެން އެ ވަނީ. އެއީ އިތުރުފުޅު ހެއްދެވުމާ މާބޮޑަށް ޒާތީވެ ވަޑައިގަތުމާ. ދެން ސިޔާސީ ބުރަދަނެއް ނެތް ބަޔަކު ބުނާ ގޮތަށް ކަންތައްތައް ކުރުމާ މިކަހަލަ ސަބަބުތަކާ ހުރެ ބައެއް ސިޔާސީ ލީޑަރުން ދިވެހިރާއްޖޭގެ ސިޔާސީ އުދަރެހުން އެބޭފުޅުންގެ ސިޔާސީ ތަރި އޮއްސެމުން ދާއިރު، ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު އަޅުގަނޑަށް ފެންނަނީ ވަރަށް ބޮޑަށް އެމަނިކުފާނުގެ ތާއީދު އިތުރުވަމުންދާ ބޭފުޅެއްގެ ގޮތުގަ. އެހެންވީމަ މިވަގުތު އިނދެފަ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާކަށް ބޭނުމެއްނޫން އަޅުގަނޑުމެން 2028 ނަގާނީ މިހާވަރުންނެކޭ. އެކަމަ އަޅު މި ދަންނަވަނީ އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ އަޅުމެންގެ އަމާޒަކީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒު ރައްޔިތުންނަށް ވެވަޑައިގެންނެވި ވައުދުތައް ފުއްދަވާ ދެއްވުމަށް ފަހު، ދެން އަޅުމެން ދެވަނަ ދައުރެއް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ކާމިޔާބު ކުރުން. ދިވެހިރާއްޖޭގެ މި ފެހި ގާނޫނު އަސާސީގެ ދަށުން ފުރަތަމަ ފަހަރަށް ދެވަނަ ދައުރެއް ކާމިޔާބު ކުރައްވާ ރައީސަކަށް އިރާދަކުރެއްވިއްޔާ ޑޮކްޓަރ މުޢިއްޒު ވެގެން ދާ މަންޒަރު އަޅުގަނޑުގެ ސިޔާސީ ހިސާބުން ފެނޭ. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރިއްޔާ އިނގޭތޯ އަޅުމެން ޕްރޮގްރާމަށް ވަޑައިގެން މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކެއް ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ ސަރުކާރުގެ މަސައްކަތްތަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ވެސް އަދި ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ މަސައްކަތްތަކާ ގުޅޭ ގޮތުން ވެސް ތި ހިއްސާ ކޮށްލެއްވި ހަމަ މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކާ އަޅުމެން ހަމަ ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު ދަންނަވަން އިނގޭތޯ. ޝުކުރު. ވަރަށް ބޮޑަށް ޝުކުރު. އަދި މި ޕްރޮގްރާމްގަ ތިބޭފުޅުންނަށް ހަމަޔަށް ހަމަ އަޅުމެން މި ގެނެސްދިނީ ރައީސް ޑޮކްޓަރ މުޙައްމަދު މުޢިއްޒުގެ ސަރުކާރަށް އެއް އަހަރު ފުރުމާ ގުޅިގެން ހަފްތާ 52 ގެ ނަމުގަ އަޅުމެން މި ގެނެސްދެމުންދާ ސިލްސިލާ ޕްރޮގްރާމްތަކުގެ ތެރެއިން ރައްޔިތުންގެ މަޖިލީހުގެ ރައީސް ޢަބްދުއްރަޙީމް ޢަބްދުﷲ އާ އެއްކޮށް އަޅުމެން މި ވަގުތުކޮޅެއް ހޭދަކޮށްލީ މި ޚާއްޞަ ގޮތެއްގަ މި ސަރުކާރަށް މިވީ އެއް އަހަރާ އަދި މަޖިލީހުގެ ތެރެއިން މި ކުރެވޭ މަސައްކަތްތަކާ ވެސް ގުޅޭ ގޮތުން، މުހިއްމު މައުލޫމާތުތަކެއް މި ޕްރޮގްރާމްގަ ވެސް ތިބޭފުޅުންނަށް ހަމަޔަށް ގެނެސްދެވުނު ކަމުގެ އުއްމީދުގަ ޕްރޮގްރާމް ނިންމާލާފަ ވަކިވެލާނަން. އައްސަލާމު ޢަލައިކުމް. އެއިރެއްގަ ދުނިޔޭގެ ނަޒަރު ހުއްޓިފަވާ ބޮޑެތި މައްސަލަތައް. Cero votos en contra.